ད་དེ་རིང་ཡང་ཨ་ཏི་ཤ་ནང་ཆོས་ངོ་སྤྲོད་ཚོགས་པ་གི་གོ་སྒྲིག་བཟོས་ཤིག་དེ་རིང་ནང་ཆོས་ད་ངོ་སྤྲོད་ཨི་ལེ་སྐྱོད་དེ་གིན་གི་དེ་ནི་གཙོ་བོ་རྒན་བསོད་ནམས་འདི། ད་ཁོང་ཡང་ཡོང་གི་མེད་ག་ཟེར་ན། ཁོང་ཡང་སྐྱོད་དེ་ཅི། རྒན་བསོད་ནམས་འདི་བྱས་དེ་ནས་ཨ་ཏི་ཤ་ཚོགས་པ་གི་ཚོགས་གཙོ། ཨ་ནི་ཚོགས་མི་ཨ་ནི་ཉོ་བ་རྒན་གཞོན་དག་པོ་ལ་འཇུ་ལེ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཟེར་ནས་ཞུ་ན་བྱས། དེ་ནི་ད་ལྟ་བ་གི་དུས་རྒྱུན་ར་ནང་བཞིན། དེ་རིང་ནང་ཆོས་ངོ་སྤྲོད་ཀྱི་བརྗོད་གཞི་དེ། ད་ཊོ་པིག་འཕྲོད་པ་དེ་དེ་ནས་ནུར་རྒྱལ་མཚན་གྱིས་མདང་ངོ་ནི་བགྲོ་གླེང་འགྲོ་བ་བྱས་ཤིག་དེ་ནས་ད་བསླབ་པ་གསུམ། ལམ་བསླབ་པ་གསུམ་ཟེར་ན་འོ་དེ་སྐོར་ལ་དེ་ནས་ཞུས་ན་སོང་ར། དེ་ནས་ཡང་ལམ་བསླབ་པ་གསུམ་ཟེར་མཁན་དེ་ཚོད་མེད་དེ། ཡིན་གཅིག་དེ་མི་རང་བོ་དེ་ཁག་ཆེན་པོ་ཆགས་དེ་གིན་ཅིག་དང་། ཏྲི་ཤིཀ་ཤ་ཟེར་བ་ཧིན་དི་ལས་ན། ཏྲི་ཤིཀ་ཤ་ལམ་བསླབ་པ་གསུམ་ཟེར་ནས། དེ་ནས་འོའི་བསླབ་པ་གསུམ་པོ་དེ། དེ་ནས་ཡོང་སྟངས་དེ་ནས་ག་ནས་ཡོང་དེ་ག་ཡིན་ནོ་བོ་བཙུགས་སུ་ཡོང་དེ་ག་ཡིན་ནོ་བོ་ཞུས་པ་ཡིན་ན། དེ་ནས་དེ་དཔེར་ན་ད་སངས་རྒྱས་ཀྱིས་ཆོས་གསུངས་ཟེར་ན་དེ་ནས་སངས་རྒྱས་ཀྱིས་དེ་ནས་ཆོས་གསུངས་པའི་དག་པོ་དེ་ཡུ་ཟུག་སེ་བསྡུ་རུ་བུ་སོང་ན་དེ་ནས་སྡེ་སྣོད་གསུམ་ཟེར་བ་ད་འུ་ཅི་ ནང་པའི་གཞུང་ནང་ལ་སྡེ་སྣོད་གསུམ་ཟེར་ནས་ལུང་སྡེ་སྣོད་གསུམ་ཟེར་ནས་ད་ལུང་སྡེ་སྣོད་གསུམ་པོ་དེ་དེ་ནས་ཏྲི་པི་ཊ་ཀ་ཟེར་ནས་ཞུ་བ་ན་ཏྲི་པི་ཊ་ཀ་ཟེར་ནས། Three baskets ཟེར་ནས་ཨིང་ལིཤ་ལ་ཡང་ཏྲི་པི་ཊ་ཀ་ཟེར་ནས། ད་འུའི་སངས་རྒྱས་ཀྱིས་གསུངས་པའི་གི་ཆོས་དག་པོ་ཡུ་ཟུག་སེ་དེ་ནས་སྟེང་ལ་ཨ་ནི་མཁས་པ་རྒྱ་གི་དེ་ནས་ཡུ་ཟུག་སེ་དེ་ནས་ཁོ་རང་པུ་ར་ཀན་ཀུ་ལུ་ཞོན་འཕྲོད་པ་བཟོས་ཤིག་བསྡུས་ཤིག་དེ་ནས་ཨོ་ད་ཡི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཆོས་དགུང་ལོ་ 45 རུ་བུ་ཅག་གསུངས་པ་གསུངས་ཅི་ཁོང་གསུངས་པའི་དེ་ནས་ཁོ་རང་ཆོས་དག་པོ་དེ་ནས་ཡུ་ཟུག་སེ་བསྡུས་ན་དེ་ནས་སྟེང་ལ་ད་སངས་རྒྱས་ཞལ་བཞུགས་པའི་སྐབས་སུ། ད་དཔེ་ཆ་ཟེར་མེད་ག་པེན་ཟེར་མེད་ག་ཤུ་བུ་མེད་ག་དྲི་ནས་སྡིངས་ཟེར་ནས་མེད་ག་དེ་ནས་ཡུ་ཟུག་སེ་རི་ཀོར་ཌ་བཟོ་ན་ནི་ཅིག་ཅང་མེད་ག། མེད་ག་དེ་དེ་ནས་སངས་རྒྱས་ཁོང་རང་གི་དེ་ནས་སློབ་མ། སློབ་མ་ཟེར་ན་དེ་ནས་སངས་རྒྱས་ཁོང་རང་གི་དེ་ནས་དགེ་ཕྲུག་ཤཱ་རི་པུ་ཏྲ་དང་ཨ་ནི་མོ་གལ་པུ་ཏྲ། ཤཱ་རི་པུ་ཏྲ་མོ་གལ་པུ་ཟེར་མི་དེ་ཞུ་བ་ཀྱ། ཁོ་རང་སཾ་སྐྲྀཏ་ནང་ལོགས་ལ་ཤཱ་རི་པུ་ཏྲ་མོ་གལ་པུ་ཏྲ་ཟེར་ནས། དེ་ནས་འོ་དེ་ནས་ཁོང་པ་རྒྱ་གི་ཉན། དེ་ནས་ཁོང་པ་རྒྱ་གི་དགེ་ཕྲུག་ཁོང་པ་གཅིག་ཡང་དགེ་ཕྲུག་གཅིག་རྒྱ་གི་ཉན། དེ་ནས་འུ་ཐུག་སེ་ཁོ་རང་ཉན་ད་ཙམ་མ་ད་དེ་ནས་ཁོ་རང་ཁོང་པ་རྒྱ་གི་ཨ་ནི་ཁོ་རང་ཉམས་ལེན་བྱས་ཤིག་ཁོ་རང་ཞག་མ་རེ་རེ་གི་མི་ཚེ་ནང་ལོགས་ལ་གང་ཁྱུ་ཁྱུ་ཅིག་ཉམས་ལེན་བྱས་ཤིག་དེ་ནས་སྟེང་ལ་ཡུ་ཟུག་སེ་ཁོ་ First century། དེ་ནས་ཁོ་པེ་ལི་ཤ་ཏཱབ་དི་རུ་བུ་ཅག་ཡོང་དེ་གི་ཡིན་ནོ། དེ་ནས་འོ་དེ་ཟེར་ན་དེ་ནས་ཙོག་གི་ཤུ་རང་སྣག་ཚ་རང་པེན་གྱི་དོན་གྱི། དེ་ནས་མཁས་པ་རྒྱ་གི་ད་འདྲེ་མི་ར་ད་བ་རྒྱ་གི་བཙུགས་ཡོད་ན་མ་ན་འུའི་སངས་རྒྱས་ཀྱིས་གསུངས་པའི་ཆོས་རྒྱ་ཡུ་ཟུག་སེ་ཡི་གེ་ནང་ལོགས་ལ་ཨ་ནི་ཁོ་ར་དཔེ་ཆ་ནང་ལ་བྲིས་ཅིག་མ་བོར་ན། དེ་ནས་རྟིང་མ་སྐྱེལ་ཤི་འདུག་ཟེར་ནས། དེ་ནས་ཁོང་པ་རྒྱ་གི་ད་བཙུགས་སེ་བྲིས་ཅིག་བོར་ཤི་ག་ཅག་པ་ཟེར། དེ་ནས་ཁོང་པ་རྒྱ་འུ་ཟུག་སེ་མི་ཊིང་ད་འུ་ཅི་ནི་འདུན་མ་འཕྲོད་པ་མི་ཊིང་མང་པོ་བཏང་། དེ་ནས་མཁས་པ་རྒྱ་མི་ཊིང་དགྲ་བཅོམ་པ་ད་ 500 600 འོག་ཟེར་རོ་པ་ངན་མ་ཡིན་ན། དེ་ནས་མི་ཊིང་མང་པོ་བཏང་ཅིག་དེ་ནས་འུའི་ཁོ་རང་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ཨ་ནི་ཁོ་རང་མདུན་ན་གི་ཆོས་དག་པོ་ཉན་དེ་གི་འདི་དེ་ནས་ཤཱ་རི་པུ་ཏྲ་མོ་གལ་པུ་ཁོང་པ་རྒྱ་ཡིན་ནོ། དེ་ནས་ཁོང་པ་རྒྱ་སྐྱོར་བཅུག་ཅིག་སངས་རྒྱས་ཀྱིས་གསུངས་པའི་ཆོས་ཀྱི་སྐྱོར་ད་ཁོང་པ་རྒྱ་ཡང་མི་བརྗེད་པའི་གཟུངས་ཟེར་ཁོ་རང་ཕེ་ར་ཅིག་ཨ་ནི་ཁོ་རང་ཆོས་གསན་ན་པ་ལ་ཡང་གཞན་ན་མེད་ད་ཁོ་རང་ཡང་སྒོམ་གྱིབ་ཅིག་ཏིང་ངེ་འཛིན་ཐོབ་ན་འོན་ཅིག་དེ་ འོ་དེ་ཐོབ་པ་སོང་། དེ་ནས་ཁོ་སྟེང་ལ་ཨ་ནི་ཁོ་རང་མི་ཊིང་བཏང་འདུ་འཛོམས་བྱས། ཨ་ནི་ཁོ་དེ་ནས་ཤཱ་རི་པུ་ཏྲ་ཕར་སྐྱོར་བཅུག་ཅིག་དེ་ནས་ཁོ་རྗེས་མ་གི་ཡི་གེ་རེ་དྲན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 ་ཅིག་དང་ཡིག་ཐོག་ཏུ་བཀའ་ཕབ་ཅིག་དེ་ནས་ཡི་གེ་ནང་ལ་ཕབ་ཅིག་དེ་ནས་འུ་ཟུག་སེ་ད་འུ་ཅི་བྷོ་ཊི་ནང་ལ་དང་ཤོས་ལ་མ་བྲིས་པ་དིངས་འུ་ཅི་བྷོ་ཊི་ནང་ལ། དང་ཤོས་ལ་བྲིས་ཅིག་དེ་འུ་ཅི་སཾ་སྐྲྀཏ་ནང་ལ་བྲིས་པ་ཡིན་ནོ། དེ་སྟེང་ལ་དེ་ནས་སཾ་སྐྲྀཏ་ནང་གི་ཡང་ཡུ་ཟུག་སེ་འུ་ཅི་བྷོ་ཊི་ནང་ལོགས་ལ་སྟེང་ལ་ཊྲན་སི་ལེཊ་བཟོ་བ་ཡིན་ནོ། ཊྲན་སི་ལེཊ་བཟོ་བ་ཡིན་ནོ། འོ་དེ་བི་ལ་དེ་ནས་འུ་ཅི་པོ་རོ་སེས་མང་པོ་དེ་ལམ་པ་ཡིན་ནོ། ད་འུ་ཅི་ Buddhist history ཟེར་འུ་ཅི་བུ་དིསྟ་གི་ནང་པའི་གི་ལོ་རྒྱུས་འཕྲོད་པ་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་གི་ཆོས་བཙུགས་སེ་བྱོན་ཡིན་ནོ་པ། གང་ནས་བྱོན་ཡིན་ནོ་པ། ག་ཟུག་སེ་བྱུང་ནས་ཡིན་ནོ་པ་ཟེར་ནས་ལྟ་རུ་འགྲོ་ཟེར་ན་ཡང་ཁོ་མི་ནང་བོ་དུ་བུ་དུ་རྒྱས་པ་ཞུ་ཤེས་ན་འདོད། དེ་ནས་འོ་དེ་བི་ལ་དེ་ནས་ཏྲི་པི་ཊ་ཀ་ཟེར་ཏེ་སྡེ་སྣོད་གསུམ་ཟེར་ནས་ཞུ་བ་ཡིན་ན་ཏྲི་པི་ཊ་ཀ་འོ་སྡེ་སྣོད་གསུམ་དེ་ཁོ་ད་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པ་ཟེར་ན་འདྲ། དེ་ནས་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཆོས་ཁོ་རང་རྩ་ཆེ་ཤོས་ཡུ་ཟུག་སེ་གསུངས་པའི་དག་པོ་ཨ་ནི་ཁོ་རང་བསྡུས་ཏེ་འཕྲོད་པ་ཞིག་ད་སྡེ་སྣོད་གསུམ་པོ་དེ་ཁོ་འུ་ཅི་སྡེ་སྣོད་གསུམ་པོ་དེ་ད་ད་སང་བཀའ་འགྱུར་བསྟན་འགྱུར་ཟེར། བཀའ་འགྱུར་ནང་ལ་ཧོ་ཡོད་ཅེ་ད། བཀའ་འགྱུར་ནང་ལ་བཀའ་འགྱུར་པོ་ཏི་ད་བ་གི་ལ་ 110 111 ཧ་ལམ་ལ་ 108 མང་པོ་ཡང་མི་འདུག་ཅེ། འོ་དེ་བཀའ་འགྱུར་ནང་ལོགས་ལ་དེ་ནས་ཁོ་རང་འདུལ་བའི་སྡེ་སྣོད་ཟེར་ན་བི་ན་ཡ་པི་ཊ་ཀ་ཁོ་རང་ཡང་འུ་ཟུག་སེ་སྡེ་ཚན་གཅིག་པོ་ཏི་ 20 30 ཐལ་ཐལ་འཇོག་པ། དེ་ནས་སུ་ཏྲ་པི་ཊ་ཀ་ཟེར་ན་ཡང་མདོ་སྡེའི་སྡེ་སྣོད་ཟེར་ན། དེ་ནས་འོ་དེ་ལ་ཡང་ཁོ་ཡུ་ཟུག་སེ་པོ་ཏི་བོ་ལིའུམ་ཙམ་ 20 30 ཙམ་ཐལ་ཐལ་འཇོག་པ། ཨ་ནི་ཁོ་སུ་ཏྲ་པི་ཊ་ཀ་ཅེ། དེ་ནས་ད་བ་གི་བཀའ་འགྱུར་ནང་ལ་ཡང་རྒྱུད་ཟེར་བ་རྒྱུད་ཉོ་ཡི་ཏིང་ནང་མོ་ལྟར་བུ་སོང་ན་འོ་ཡི་དཀར་ཆག་གདོང་དར་ཟེར་མི་འདུག་ཅེ། འོ་དེ་གདོང་དར་ལ་བྲིས་ཤིག་བོར་དང་ཁོ་རང་འཇར་སང་གི་ཧ་གོ་ན་པི་ལ་གདོང་དར་ལ་དཀར་ཆག་ལ་བྲིས་ཤིག་བོར་རྒྱུད་ཟེར་ཡོང་བ། ད་ཁོ་རྒྱུད་དང་ཨ་ནི་ཁོ་རང་མངོན་པའི་སྡེ་སྣོད་ཟེར་འདི་ཁོ་ཡང་མངོན་པའི་སྡེ་སྣོད་དེ་ཁོ་ད་ཡང་འུ་ཅི་ཧི་མ་ལ་ཡའི་ནང་པའི་གི་ནང་ལོགས་ལ་ཡང་མངོན་པའི་སྡེ་སྣོད་ཨ་ལགས་སེ་ཡང་མེད་ག། མངོན་པའི་སྡེ་སྣོད་ཡིན་ནོག་དཔེ་ཆ་ཨ་ལགས་སེ་མེད་ག། དེ་ནས་འོ་དེ་ནང་ཆ་གི་ཁོ་འདུལ་བའི་སྡེ་སྣོད་དང་མདོ་སྡེའི་སྡེ་སྣོད་ནང་ལ་གསུངས་པའི་གི་ཆོས་བརྒྱད་ཀྱི་དེ་ནས་མཚན་ཉིད་དང་དེ་ནས་ཁོ་རང་ཨེགས་པི་ལེ་ནེ་ཤན་བཟོས་པའི་དག་པོ་མངོན་པའི་སྡེ་སྣོད་ཡིན་ནོག་ཟེར་ནས། ད་འུ་ཏི་རི་པི་ཊ་ཀ་ཟེར་འདི་ཡུ་ཟུག་སུ་བྱོན་ཡིན་གྱི་འདུག། ད་སྡེ་སྣོད་གསུམ་ཟེར་འདི། དེ་ནས་སྡེ་སྣོད་ཟེར་ད་འུ་ཅི་བོ་ཊི་ཀི་ལ་དེ་ནས་སཾ་སྐྲྀཏ་ནང་ལོ་པི་ཊ་ཀ་ཟེར་བས། དེ་ནས་སྡེ་སྣོད་ཟེར་ནས་ཅི་ཕི་ལ་ཟེར་ཡིན་གྱི་འདུག་པ་ཟེར་ན་ད་འུ་སྡེ་སྣོད་ཟེར་འདི་སྟེང་ལ་མཁས་པ་ཅིག་གི་མིང་བཏགས་པ་ཡིན། སྡེ་སྣོད་ཟེར། སྣོད་ཟེར་ན་ཧ་ཡང་གྲུབ་པ་ཅིག་འུ་ཅི་པི་ཏི་ཀེ་གྲུབ་པ་སྣོད་ཤེས་ཟེར་མི་འདི་ཅིག། སྣོད་ཤེས་ནང་ལ་ཆུ་ཡིན་ན་འོ་མ་ཡིན་ན་ཞོ་ཡིན་ན་ཅི་ཡིན་ན་ཁོ་རང་ད་རྩ་ཆེ་ཤོས་དག་པོ་འོ་དེ་ནང་ལ་ཁོ་རང་བཅུག་ཅིག་གཉེར་ཅིག་སྡོད་ན་འོ་ག་འོ་དེ་ནང་བཞིན་དེ་ནས་འུ་འདུལ་བའི་སྡེ་སྣོད་མདོ་སྡེའི་སྡེ་སྣོད་མངོན་པའི་སྡེ་སྣོད་འུ་གསུམ་པོ་ནང་ལ། དེ་ནི་ཁོ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཆོས་རྩ་ཆེ་ཤོས་སངས་རྒྱས་ཁོང་རང་གིས་གསུངས་པའི་གི་ཆོས་དག་པོ་ཁོ་རང་བསྡུས་ཤིག་ཡུ་ཟུག་སུ་ཟུམ་ཅིག་བོར་དང་འོ་དེ་ཕི་ལ་སྡེ་སྣོད་ཟེར། སྡེ་སྣོད་ཟེར་འདི་ཁོ་རང་ཟེར་ཤེས་འོ་དེ་ཟེར་ཡིན་གྱི་འདུག། སྡེ་ཟེར་ན་ཁོ་རང་སྡེ་ཚན་སྡེ་ཚན་གྲུབ་པ་ཞིག་ཀེ་ཊེ་གོ་རི་སྡེ་ཚན་བཟོས་ཤིག་སངས་རྒྱས་ཀྱི་སྟེང་ལ་ནི་ཁོ་རང་མཁས་པ་ཅིག་གིས་དེ་ནི་སངས་རྒྱས་ཀྱིས་གསུངས་པའི་ཆོས་དག་པོ་ཨི་འདུལ་བའི་སྡེ་སྣོད་ཡིན་ནོ་ཨི་མདོ་སྡེའི་སྡེ་སྣོད་ཡིན་ནོ་ཨི་མངོན་པའི་སྡེ་སྣོད་ཡིན་ནོ་ཟེར་སྡེ་ཚན་ ཁོ་རང་ཌི་བའིཌ་བཟོས། དེ་ནས་ཌི་བའིཌ་བཟོས་པ་ཙམ་དུ་མ་དེ་ནས་ཁོ་རང་འུ་ཁོ་སངས་རྒྱས་ཀྱིས་གསུངས་པའི་ཆོས་དག་པོ་དེ་ནས་ཨི་གསུམ་ནང་ལ་བསྡུས་ཤིག་ཟུམ་ཅིག་བོར་དང་ཡིན་ནོ། འོ་དེ་ཕི་ལ་སྡེ་སྣོད་ཟེར་ནས་པི་ཊ་ཀ་ཟེར་ནས་ཁོ་མིང་བཏགས་དང་འུ་དུ་བཏགས་པ་ཡིན་གྱི་པི་ཊ་ཀ་ཟེར་ནས་སྡེ་སྣོད་ཟེར་ནས། དེ་ནས་ད་ལམ་བསླབ་པ་གསུམ་ད་དེ་རིང་གི་ཊོ་པིག་དུ་ངོ་། ལམ་བསླབ་པ་གསུམ་ཟེར་ད་དེ་རིང་གི་ཊོ་པིག་དེ་ལམ་བསླབ་པ་གསུམ། ལུང་སྡེ་སྣོད་གསུམ་གྱི་འཆད་ཉན་ལམ་བསླབ་པ་གསུམ་གྱི་ཉམས་ལེན། ད་འུ་ཅི་ཕལ་སྐད་ལ་ཞུས་པ་ཡིན་ན་ཇེ་སེ་གི་བ་རྒྱ་ད་དང་དེ་ན་ས་ཀུལ་གྱི་ལ་ཕྲུ་བུ་མོ་གི་ཀི་ཏབ་མང་པོ་ཡོང་མི་འདུག་ཤིག། ག་ནིད་བི་གྱཱན་སའིནས་མེཐ་མེ་ཊིཀས་ཟེར་ནས་ད་ནི་ཁོ་རང་དེ་འུ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་དེ་སྡེ་སྣོད་གསུམ་པོ་དེ་ཁོ་རང་དཔེ་ཆ་གྲུབ་པ་ཡིན་ནོ། དེ་ནས་ལམ་བསླབ་པ་གསུམ་པོ་དེ་ཁོའི་ཀོན་ཊེནཊ་བི་ཤ་ཊོ་པིག་གྲུབ་པ་ཞིག་ཧེ་ན། ཇེ་སེ་གི་བ་རྒྱ་གི་ག་ནིད་ཀྱི་ཁོ་རང་དཔེ་ཆ་གྲུབ་པ་ཅེ་ག་ནིད་ནང་ཆ་ལ་བུད་སོང་ན་དེ་ནི་ཁོ་འུ་ཡང་ཅིག་ plus minus divide བཟོ་ན་དང་ཨི་ཀུ་ཨལ་བཟོ་ན་དང་མལ་ཊི་པལ་བཟོ་ན་ཡོད་ཡ་མི་འདུག་པ་ཅིག་ འོ་དེ་ཁོའི་ཊོ་པིག་གྲུབ་པ་ཅིག་ཆགས་མི་འདུག་པ་ཅིག། འོ་དེ་ནང་བཞིན་དེ་ནས་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ལུང་སྡེ་སྣོད་གསུམ་འདུལ་བའི་སྡེ་སྣོད་མདོ་སྡེའི་སྡེ་སྣོད་མངོན་པའི་སྡེ་སྣོད་ཟེར་བས་དེ་ནས་འུ་གསུམ་པོ་ནང་ལོགས་ལ། ཅི་གསུངས་པ་བ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གསུང་ཅི་ཅི་གསུངས་པ་བ་ཟེར་ན། འོ་དེ་ནས་ད་ལམ་བསླབ་པ་གསུམ་ཟེར། ལམ་བསླབ་པ་གསུམ་ཏྲི་ཤིག་ཤ་ཟེར། ཏྲི་ཤིག་ཤ་ཡང་ཟེར། ད་འུ་ཅི་ཤིག་ཤ་ཟེར་ན་ད་འུ་ཅི་ཧིན་དི་སྐད་ཟེར་ཤིག་ཤ་མ་ཏ་ལབ་ད་ཤིག་ཤ་གི་དོན་དག་ཟེར་ན་ད་དེ་ནས་མ་ཏ་ལབ་སྣ་མང་པོ་ཡོང་ན་འོ་ཡོད་ཅེ་ཤིག་ཤ་ཟེར་ཏེ། ཁོ་རང་ཡང་བ་རྒྱ་ཅི་ཟེར་དགོས་ཞུ་བ་བསམ་བློ་མི་སྣང་བ་དེ་རགས་པ་འཕྲོད་པ་བཏང་ཅེ། ཁོ་ནན་སོང་ན་ཤིག་ཤ་མ་ཏ་ལབ་ཨེ་ཇུ་ཀེ་ཤན། ཨེ་ཇུ་ཀེ་ཤན་མ་ཏ་ལབ་དེ་ནས་ཁོ་བྲིས་ན་སིལ་ན་ཙམ་ལ་ཟེར། དེ་ནས་ཡི་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་གི་ཆོས་ནང་ལ་ཡང་ཤིག་ཤ་བསླབ་པ་བསླབ་པ་ཤིག་ཤ་ཟེར་ཏེ་འདི་མང་དེ་ཁོ་རང་རང་རང་སོ་སོ་གི་སེམས་པ་དེ་སྦྱང་ན་རང་རང་སོ་སོ་གི་སེམས་པ་དེ་ཁོ་རང་གཙུགས་སུ་འདུལ་དགོས་ཤེས་འདུག་པ། རང་རང་སོ་སོ་གི་སེམས་པ་ལ་ཀོན་ཊོལ་བཟོ་དང་རང་རང་སོ་སོ་གི་སེམས་པ་དེ་འདུལ་ན་གི་ཨའི་ཌི་ཡ་ཐབས་ལམ་འཕྲོད་པ་ཅིག་ལ་ཤིག་ཤ་བསླབ་པ་ཟེར། ལམ་བསླབ་པ་ཟེར་ཟེར་གྱི་འདུག། དེ་ནས་འུ་ལམ་བསླབ་པ་གསུམ་པོ་དེ་དེ་ནས་དེ་རིང་གི་བ་རྒྱའི་ཊོ་པིག་ལམ་བསླབ་པ་གསུམ་པོ་དེ་ནི་ཁོ་རང་ཡིན་གཅིག་དེ་ད་མི་སྣང་བ་དེ་ཚོད་མེད་དེ་གལ་ཆེན་པོ་ཡིན་ནོ་ཅེ་དེ་རིང་འུ་རོབ་རོབ་ཅིག་བཤད་ན་འགྲིག་ག། ལམ་བསླབ་པ་གསུམ་པོ་དེ་ནི་སངས་རྒྱས་ཀྱིས་གསུངས་པའི་གི་སྡེ་སྣོད་གསུམ་གྱི་བརྗོད་བྱ་ཟེར་ན་འདྲ་སྡེ་སྣོད་གསུམ་གྱི་དེ་ནི་ཁོ་རང་ཅི་ཟེར་དགོས་ཞུ་བ་ཊོ་པིག་ཆགས་དེ་ག། དེ་ནི་ལམ་བསླབ་པ་གསུམ་པོ་དེ་གང་གང་ཡིན་ནོ་བ་ཟེར་ན་དེ་ནི་འུ་ཅི་བོ་ཊི་ཀི་ལ་བསླབ་པ་ཚུལ་ཁྲིམས་ཀྱི་བསླབ་པ་ཟེར་ཡ་ད། བསླབ་པ་ཏིང་ངེ་འཛིན་གྱི་བསླབ་པ་ཟེར། དེ་ནས་བསླབ་པ་ཤེས་རབ་ཀྱི་བསླབ་པ་ཟེར། ད་འུ་གསུམ་པོ་ལ་ལམ་བསླབ་པ་གསུམ། ཚུལ་ཁྲིམས། ཚུལ་ཁྲིམས། ཏིང་ངེ་འཛིན། ཤེས་རབ། བསླབ་པ་ཚུལ་ཁྲིམས་ཀྱི་བསླབ་པ། བསླབ་པ་ཏིང་ངེ་འཛིན་གྱི་བསླབ་པ། བསླབ་པ་ཤེས་རབ་ཀྱི་བསླབ་པ་གསུམ་གསུངས་འདུག། དེ་ནས་འུ་ཅི་ཧིན་དི་སྐད་ལ་ཞུ་ན་བསླབ་པ་ཚུལ་ཁྲིམས་ཀྱི་བསླབ་པ་ལ་དེ་ནས་ཅི་ཟེར་བ་ཟེར་ན་འོ་དེ་ཟེར། ཤིལ། ཨ་དྷི་ཤིལ་ཤིག་ཤ། ཨ་དྷི་ཤིལ་ཤིག་ཤ། ས་མ་དྷི། པྲ་ཛྙཱ། ཤིལ་ས་མ་དྷི་པྲ་ཛྙཱ། ཧེ་ན་ད་ཡིན་ཚིག་མཐོན་པོ་འཕྲོད་པ་ཞིག་གྲགས་ཡོད་ཅེ་ཁོ་ཤིལ་ས་མ་དྷི་པྲ་ཛྙཱ། ད་ངོ་སྟེང་ལ་ཡང་འགྲེལ་བཤད་བགྱིས་པའི་ཤིལ་ས་མ་དྷི་པྲ་ཛྙཱ། ཤིལ་ས་མ་དྷི་པྲ་ཛྙཱ་གསུམ་པོ་དེ་ཅི་ནོ་བ་ཟེར་ན། དེ་ནི་ཁོ་ཌི་སི་པི་ལིན། དེ་ནི་མེ་ཌི་ཊེ་ཤན། དེ་ནི་ཝིས་ཌམ། འུ་གསུམ་པོ་དེ་ལ་དེ་ནི་ཤིལ་ས་མ་དྷི་པྲ་ཛྙཱ་བསླབ་པ་གསུམ། དེ་ནས་ད་བསླབ་པ་གསུམ་པོ་དེ་དེ་ནས་སངས་རྒྱས་ཀྱིས་ཅི་ཕི་ལ་གསུངས་པ་ཡིན་ནོ་པ། དེ་ནས་བསླབ་པ་གསུམ་པོ་དེ་ནས་ཁོ་བ་ཇི་ལ་གསུང་ཅི་རྒྱུ་མཚན་ཅི་ནོ་པ། བ་ཇི་ཅི་ཕི་ལ་བཅང་དགོས་ཤེས་པ་ཟེར་ན། དེ་ནས་ལམ་བསླབ་པ་གསུམ་པོ་དེ་ཁོ་རང་མི་གཅིག་ད་དཔེར་ན་བ་ཇི་སོ་སོ་སྐྱེ་བོ་ཡིན་ནོ། ད་སང་ཁོ་རང་ལས་དང་ཉོན་མོངས་མང་པོ་ཡོད་དེ་ཀིན་སོ་སོ་སྐྱེ་བོ་ཡིན་ནོ། དེ་ནས་བ་སོ་སོ་སྐྱེ་བོ་རྒྱ་ཁོ་རང་མི་ཡག་པོ་ཆགས་ན་སངས་རྒྱས་གྲུབ་པ་ཞིག་ཆགས་ན་ལ། དེ་ནས་འུ་གསུམ་པོ་ལ་གཙུག་ཡིན་ན་མ་ན་ཕོ་ལོ་བཟོ་དགོས་ཤེས། ཧེ་ན། ད་འུ་གསུམ་པོ་དེ་དེ་ནས་ཚུལ་ཁྲིམས་ད་ཧེ་ན་ཁོ་རང་ཌི་སི་པི་ལིན་རུལ། ཚུལ་ཁྲིམས་ཟེར་ན་རུལ་ཡིན་ནོ། དེ་ནས་ཏིང་ངེ་འཛིན་ཟེར་ན་ཀོན་སེན་ཊྲེ་ཤན་ཕོ་ཀས། དེ་ནས་པྲ་ཛྙཱ་ཤེས་རབ་ཟེར་ན་ཅི་ནོ་པ་ཟེར་ན་ཁོ་རི་ཡ་ལི་ཊི་ཤེས་མཁན་བདེན་པ་ཤེས་མཁན་གྱི་ཁོ་རང་ནོ་ལེཇ་གྲུབ་པ་ཅིག་ནོ། དེ་ནས་འུ་གསུམ་པོ་དེ་ཁོ་རང་ཧར་ཕིལཌ་མེ་ག་རུ་འགྲོ་ན་གལ་ཆེན་པོ་ཡིན་ཅི་ཏོ། ད་ཨིག་ཛམ་པལ་གི་ཐོག་པེ་ཞུས་ན་ཉོ་ཅེ་ལ། ད་བ་ཇི་ཀྲུའུ་ཅུ་ཀུན་ཀྱ་ཧེ་ན། བ་ཇི་ཀྲུའུ་ཅུ་ཀུན་ཀྱ་དེ་ནས་ནང་མོ་ཨེ་ཇུ་ཀེ་ཊེཌ་མི་ནང་པ་དེ་མི་ཡག་པོ་ཅིག་མི་ཁོ་རང་པ་ལེ་ལེ་ཁ་ཡོད་མཁན་ཅིག་ཆགས་དགོས་ཤོ། དེ་ནས་འོ་དེ་ཆགས་ན་ལ་དེ་ནས་ཅི་དགོས་ཤོ་པ་ཡང་ཤིལ་ས་མ་དྷི་པྲ་ཛྙཱ་དགོས་ཤོ། ཤིལ་ཟེར་ན་ཡང་ཁོ་ཀྲུའུ་ཅུ་ཀུན་ཀྱ་ཇེ་སི་ཀི་ནེམ་པ་ལེ་ཡག་པོ་ཆགས་ན་ལ་རུལ། ཤིལ་ཅི་ནོ་པ། ད་འུ་ཅི་ཆོས་སྐད་ལ་ཞུ་ན་ཚུལ་ཁྲིམས་ཟེར་ཤིལ་ཟེར། ད་ཚུལ་ཁྲིམས་ཟེར་ཤིལ་ཟེར་འདི་ཉུ་ཟེར་གོ་ཁག་པོ་ཡོད་ག་གོ་ཤེས་ཉུ་ཟེར་ག་བོ་གོ་དེ། ད་པྲེག་ཊི་ཀ་ལི་བསམ་བློ་བཏང་ན་ཤིལ་ཟེར་འདི་རུལ་ཡིན་ནོ། ཇེ་སི་བ་ཇི་ཀྲུའུ་ཀྱ་ནང་མོ་པ་ལེ་ལེ་ཁ་ཡག་པོ་ཆགས་ན་ལ་རུལ་ཁོ་ཕོ་ལོ་བཟོ་དགོས་ཤོ། ཞག་དང་ས་གུ་ལ་འགྲོ་དགོས་ཤོ། ས་གུ་ལ་འགྲོ་བ་ཙམ་དུ་མ་དེ་ནས་ས་གུ་ལ་བུ་ཅི་ཐོ་རེ་ 9 བ་ཇི་ན་གི་ 4 བ་ཇི་རུ་བ་བསྡད་དགོས་ཤོ། དེ་ནས་ཁོ་རང་ཀ་ལཱས་ཀྱི་རུལ་གྱི་ཕོ་ལོ་བཟོ་དགོས་ཤོ། རུལ་གྱི་ཕོ་ལོ་མ་བཟོས་དེ་ནས་ས་གུ་ལ་མ་བུད་རུལ་གྱ་ཏོ་རོ་ཉལ་ཏེ་འུ་དུ་ཆེ་སོང་ན་ནང་མོ་ཁོ་ཀྲུའུ་དིང་ཟེར་ནས་ཁོ་རི་ཛལ་ཡག་པོ་ཡོང་ངོ་མ་ཡིན། ཧེ་ན་འོ་དེ་བི་ལ་དེ་ནས་ཁོ་ཧར་ཕིལཌ་མེ་དེ་ནས་ཁོ་རང་རུལ་དེ་མི་ནང་བ་ལ་གལ་ཆེན་པོ་ཡིན་ནོ་གསུང་ཡིན་ཅི་ཏོ་གཅིག་དེ། དེ་ནས་བསླབ་པ་ཚུལ་ཁྲིམས་ཀྱི་བསླབ་པ་ཟེར་འདི་ད་འུ་ཅི་ཡང་ད་དང་ཤོས་ལ་འོ་དེ་ནོ་རུལ་དེ། དེ་ནས་གཉིས་པ་དེ་ཅི་ནོ་པ་ཟེར་ན་དེ་ནས་ཏིང་ངེ་འཛིན་གྱི་བསླབ་པ་ཟེར་ས་མ་དྷི། དེ་ནས་ས་མ་དྷི་དེ་ཅི་ནོ་པ་ཟེར་ན། ད་རུལ་གཅིག་པོ་ཡོད་ན་འགྲིག་ག་པ་ཟེར་ན། རུལ་གཅིག་པོ་ཡོད་ད་འགྲིག་ག་མ་གསུངས་སངས་རྒྱས་ཀྱིས་ཧེ་ན། ཇེ་སི་ཀི་ཀྲུའུ་ཡིན་ན་བ་ཇི་ཀྲུའུ་ཀྱི་ས་གུ་ལ་ཞག་དང་བུད་ཡང་ལོག་ཡོང་ཊའིམ་ཊའིམ་ལ་བུད་ཁོ་རང་ཀ་ལཱས་ལ་འུ་སུ་བསྡད་བཏང་ཅེ་འགྲིག་ག་པ་ཟེར་ན་འགྲིག་ག་མ། ཀོན་སེན་ཊྲེ་ཤན་ཕོ་ཀས། དེ་ནས་ཁོ་རང་རྒན་ལགས་ཀྱིས་ཁོ་རང་ཅི་བསླབ་པ་སི་ཀུལ་ཀ་ལཱས་ནང་ལོ་འོ་དེ་བསླབ་མཁན་གྱི་ལ་ཨིན་ཊེ་རེསཊ་ཁོ་རང་མི་ནང་བ་དེ་ཁོ་རང་བསམ་བློ་རྩེ་གཅིག་ཉན་ན་འོ་དེ་ཀོན་སེན་ཊྲེ་ཤན་དོ་སྣང་ཡག་པོ་དགོས་ཤོ། དོ་སྣང་ཡག་པོ་མེད་ན་ཁོ་རང་ཀྲུའུ་རུལ་ཡག་པོ་སྲུང་ཀ་ལཱས་ལ་བུད་དེ་ནས་ཀ་ལཱས་ལ་བུད་ཅེ་དེ་ནས་ཞག་དང་བསམ་བློ་འདྲ་མི་འདྲ་བཏང་དེ་ནས་རྒན་ལགས་ཀྱིས་གང་བསླབ་མཁན་གྱི་ཅིག་ཅང་ཁོ་རང་འུ་ཟུ་བློ་ལ་མ་ཟུམ་བསྡད་སོང་བ་ཡིན་ན་ཕོ་ཀས་ཀོན་སེན་ཊྲེ་ཤན་མེད་ག་ཡིན། དྷྱཱན་མེད་ག་ད་ཏིང་ངེ་འཛིན། དྷྱཱན་མེད་དོ་སོ་དེ་ནས་ཁོ་ཀྲུའུ་ནང་མོ་དིང་ཟེར་ནས་རི་ཛལ་ཡག་པོ་ཡོང་ཆོག་མ་སོ། འོ་དེ་བི་ལ་དེ་ནས་གཉིས་པ་དེ་འུའི་བསླབ་པ་ཏིང་ངེ་འཛིན་གྱི་བསླབ་པ་དེ་ནས་ཁོ་ཀོན་སེན་ཊྲེ་ཤན་དྷྱཱན་དེ་ཁོ་རང་མི་ནང་བ་དེ་ཨིམ་པོར་ཊེན་ཡིན་ནོ་གསུང་ཡིན་ཅི་ཏོ། དེ་ནས་རྟིང་ཤོས་ལ་དེ་ནས་གལ་ཆེ་ཤོས་དེ་ཅི་ནོ་པ་ཟེར་ན་ད་ཡ་ཕོ་ཀས་ཡང་ཡོད། དེ་ནས་ཁོ་རུལ་ཡང་ཡག་པོ་སྲུང་། དེ་ནས་འོ་དེ་ཉོ་གི་འགྲིག་ག་པ་ཟེར་ན་འོ་དེ་ཉོ་གི་ཡང་འགྲིག་ག་མ་སོ། དེ་ནས་གལ་ཆེ་ཤོས་དེ་ཅི་ནོ་པ་ཟེར་ན་དེ་ནས་ཝིས་ཌམ། པྲ་ཛྙཱ། ད་པྲ་ཛྙཱ་ཟེར་པྲ་ཛྙཱ། པྲ་ཛྙཱ་ཟེར་ན་ཁོ་རང་གང་རྒན་ལགས་ཀྱིས་བསླབ་པ་ཡིན་གྱི་ཤེས་དགོས་ཤོ། ཕོ་ཀས་ཡོད་ད་ཡང་འགྲིག་ག་མ། ཁོ་རང་ག་ནས་མེད་དེ་ཤེས་དགོས་ཤོ། ཁོ་རང་མེཐ་ཡིན་ན་འདྲ་དེ་ནས་བི་གྱཱན་ས་མ་ཇིག་ཅི་ཡིན་ན་རྒན་ལགས་གང་བསླབ་པ་ཡིན་གྱི་ཁོ་རང་ད་ཤེས་རབ་ཟེར་རོ། ཤེས་རབ་ཟེར་ན་དེ་ནས་ཁོ་རང་པྲ་ཛྙཱ། ཁོ་རང་ཝིས་ཌམ་ནོ་ལེཇ་འོ་དེ་གིས་ཁོ་རང་གང་ཁྱུ་ཁྱུ་ཡི་ཤེས་དགོས་ཤོ། དེ་ནས་འོ་དེ་ཤེས་སོང་བ་ཡིན་ན། ད་འུའི་གསུམ་པོ་དེ་ཡོད་སོང་བ་ཡིན་ན་དེ་ནས་ནང་མོ་ཁོ་རང་ཀྲུའུ་རི་ཛལ་ཡག་པོ་ཆགས་སག་སེས་ཆགས། ཨེ་ནས་ཁོ་རང་གཙུག་ཡིན་ན་མ་ན་ཁོ་རང་ལའིཕ་ནང་ལོགས་ལ་སག་སེས་ཆགས་ན་ཅིག་ཡོང་ང་། འོ་དེ་བི་ལ་དེ་ནས་འུའི་གསུམ་པོ་དེ་བསླབ་པ་ཚུལ་ཁྲིམས་ཀྱི་བསླབ་པ། བསླབ་པ་ཏིང་ངེ་འཛིན་གྱི་བསླབ་པ། བསླབ་པ་ཤེས་རབ་ཀྱི་བསླབ་པ། ད་ཁོ་སྦྱར་བྱེད་དེ་ག་རུ་སྦྱར་ན་འགྲིག་ག་ཡིན་གྱི་ཁོ་བ་ཇི་འུའི་ནེམ་ཀྲུའུ་ཅུ་ཀུན་ཁྲོ་བ་ཀ་ལཱས་ཁྲོ་བ་ལ་ཁོ་ནང་མོ་མི་ཆེན་པོ་ཆགས་ཤིག་གོ་ས་ཆེན་པོ་ཆགས་བ་བུ་ཆེན་པོ་ཆགས་ན་ལ་ཡང་འི་གསུམ་པོ་དེ་ཁོ་རང་ག་ནས་མེད་དུ་དགོས་ཡིན་གྱི་འདུག། ད་འུའི་ཕི་ཏི་གི་དེ་ནས་པྲོ་ཕེ་སར་ཁྲོ་བ་ཆགས་ན་དང་དེ་ནས་བ་བུ་ཆགས་ན་ལ་འུ་ཟུ་དགོས་ཀྱི་ཡོད་ན། དེ་ནས་ཁོ་རང་མི་རང་རང་སོ་སོ་དེ་ནས་ཁོ་རང་འོ་ཞར་གྱི་རང་རང་སོ་སོ་གི་སེམས་ཀྱི་ཉོན་མོངས། ད་ཁོ་འདོད་ཆགས་ཞེ་སྡང་ཕྲག་དོག་ང་རྒྱལ་སོགས་མང་པོ་གོ་ད་བ་སོ་སོ་སྐྱེ་བོ་སྐྱེ་ལ་འུའི་སྐྱེ་པུ་ར་འདུལ་ཞིག་དེ་ནས་ཁོ་རང་སངས་རྒྱས་ནང་བཞིན་མི་ཆགས་ན་ལ། དེ་ནས་ཁོ་རང་འུའི་གསུམ་པོ་དེ་ཁོ་རང་ག་ནས་མེད་དུ་མི་རུང་བ་གྲུབ་པ་ཞིག་ཁོ་རང་མེད་དུ་མི་རུང་བ་གྲུབ་པ་ཞིག་ཁོ་རང་མན་ཌེ་ཊོ་རི་གྲུབ་པ་ཞིག་ཡིན་ནོ་གསུང་ཡིན་ཅི་འདུག། འོ་དེ་བི་ལ་དེ་ནས་ལམ་བསླབ་པ་གསུམ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་འུའི་སྡེ་སྣོད་གསུམ་ཟེར་ད་སྡེ་སྣོད་གསུམ་ནང་ནས་ཁོ་རང་སྡེ་སྣོད་གསུམ་གྱི་ཁོ་རང་ཊོ་པིག་བརྗོད་བྱ་ཁོ་རང་དག་པོ་དེ་འི་གསུམ་ནང་ལ་འི་གསུམ་བསྡུས་དེ་གིན་ཆོག་ཟེར་ཞིག་ཧེ་ན་ལམ་བསླབ་པ་གསུམ་ཟེར་མཁན་དེ། ད་ལམ་བསླབ་པ་གསུམ་པོ་དེ་ད་དཔེར་ན་ཏིང་ལོ་ངོ་ཝཊ་སེབ་ནང་ལོ་ངོ་འོ་དེ་བཏང་བེར་ཕོ་ཊོ་ཅིག་ཉོ་ཡི་ལྟོས་ར་ཡིན་ན་རིམ་པ་བསྒྲིགས་པེར་འུ་ཟུག་ཟེར་ཅེ་ཟེར་གི། ད་འདུལ་བའི་སྡེ་སྣོད་ཡོད་ག་དང་ཤོས་ལ་འདུལ་བའི་སྡེ་སྣོད། འདུལ་བ་འདུལ་བ་ད་ཉོ་རྒྱུ་ཧ་ལམ་ཚོར་མྱོང་ཡོད་འགྲོ། ཧ་ལམ་ཡང་ཚོར་མྱོང་མེད་འགྲོ། འདུལ་བ། བི་ནའི་པི་ཊ་ཀ་ཟེར་ནས་ད་ཉོ་རྒྱུ་ནང་བོ་ཡང་ཅིག་ཉོ་རྒྱུ་ཨིན་ཊ་རེསཊ་ཉུང་ཤས་ཡོད་ན་གཞོན་དག་ཅིག་ཡང་བུ་དྷི་ཟིམ་སྐོར་ལ་ཉུང་ཤས་སིལ་དུ་བུ་ཅང་དུ་བུ་སོང་ན་ཡང་ཡོང་ང་། འོ་བི་ནའི་པི་ཊ་ཀ་སུ་ཏྲ་པི་ཊ་ཀ་ཨ་བྷི་དྷརྨ་པི་ཊ་ཀ་ཟེར་ནས། དེ་ནས་བི་ནའི་པི་ཊ་ཀ་ནང་ལ་ཅི་ཡོང་བ་ཟེར་ན། འོ་ད་བི་ནའི་པི་ཊ་ཀ་ནང་ལོགས་ལ་འདུལ་བའི་ནང་ལོགས་ལ་དེ་ནས་ནེམ་བསླབ་པ་དང་པོ་དེ་ཧེ་ན། ད་ཤིཀྵ་ཕར་སྟ་ཤིཀྵ། བསླབ་པ་ཚུལ་ཁྲིམས་ཀྱི་བསླབ་པ། བསླབ་པ་ཚུལ་ཁྲིམས་ཀྱི་བསླབ་པ་ལ་དེ་ནི་ད་ཅི་ཡོང་བ་ཟེར་ན་ད་ཚོད་མེད་དེ་རྒྱ་ཆེན་པོ་བ། བསླབ་པ་ཚུལ་ཁྲིམས་ཀྱི་བསླབ་པ་ལ་དེ་ནི་ད་འོའི་བསླབ་པ་གསུམ་པོ་དེ་ད་བ་གི་ནང་མོ་ཨེ་ནི་ཁོ་རང་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཐོབ་ན་མི་ཡག་པོ་ཞིག་ཆགས་ན་མི་བཟང་པོ་ཞིག་ཆགས་ན་ལ་དེ་ནི་དང་ཤོས་ལ་དེ་ནི་ཁོ་རང་བེ་སིཀ་ཁོ་རང་ཅི་ནོ་བ་ཟེར་ན་དེ་ནི་ཕའུན་ཌེ་ཤན་འཕྲོ་བ་ཞིག། འུ་ཞིག་ཁང་པ་བཟོ་ཟེར་ན་ཕའུན་ཌེ་ཤན་འཕྲོ་བ་ཞིག་ཅི་ནོ་བ་ཟེར་ན་འོ་ད་བསླབ་པ་ཚུལ་ཁྲིམས་ཀྱི་བསླབ་པ། དེ་ནི་བསླབ་པ་ཚུལ་ཁྲིམས་ཀྱི་བསླབ་པ་ནང་ལ་ཅི་ཡོང་བ་ཟེར་ན་དེ་ནི་ད་སོ་སོར་ཐར་པའི་ཚུལ་ཁྲིམས། ཨེ་ནི་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་སྡོམ་པའི་ཚུལ་ཁྲིམས། གསང་སྔགས་ཀྱི་ཚུལ་ཁྲིམས་ཟེར། ད་འུའི་གསུམ་པོ་ནང་ལ་མ་འདུས་པའི་ཚུལ་ཁྲིམས་ཅིག་དེ་ཟེར་ནི་མེད་ག་ད། ད་བསླབ་པ་ཚུལ་ཁྲིམས་ཀྱི་བསླབ་པ། བསླབ་པ་ཚུལ་ཁྲིམས་ཀྱི་བསླབ་པ་ནང་ལོགས་ལ་དེ་ནི་སོ་སོར་ཐར་པའི་སྡོམ་པ་ཅིག་ཡོང་བ། དེ་ནི་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་སྡོམ་པ་ཚུལ་ཁྲིམས་ཅིག་ཡོང་བ། དེ་ནི་གསང་བ་སྔགས་ཀྱི་སྡོམ་པ་ཅིག་གསུམ་ཡོང་བ་ཡིན། ད་སོ་སོར་ཐར་པའི་སྡོམ་པ་ནང་ལ་དེ་ནི་པྲ་ཏི་མོཀྵ་ད། ཆོས་སྐད་ལ་ཞུས་པ་ཡིན་ན་པྲ་ཏི་མོཀྵ། དེ་ནས་འོ་དེ་ཅི་ཡིན་གྱི་འདུག་པ་ཟེར་ན་དེ་ནས་འོ་དེ་ནང་ལ་སོ་སོར་ཐར་པ་རིགས་བདུན་རིགས་བརྒྱད། ད་དཔེར་ན་བ་རྒྱ་གི་བསྙེན་གནས་ཀྱི་སྡོམ་པ། ད་བ་རྒྱ་བསྙེན་གནས་སྲུང་བཞིན་སྡོམ་པ་ཞུ་བཞིན་བསྡད་དེ་མེད་དོ་ཅི། བསྙེན་གནས་སྡོམ་པ། དེ་ནས་ཅི་ཟེར་དགོས་ཞུས་པ་དེ་ནས་ཡང་ཨ་ནི་དགེ་བསྙེན། ད་ཉོ་རྒྱུ་དགེ་བསྙེན་སྡོམ་པ་མེད་མཁན་མེད་འགྲོ། དགེ་བསྙེན་ཕོ་མོ། དགེ་བསྙེན་ཕོ་ཡི་སྡོམ་པ། དགེ་བསྙེན་མོ་ཡི་སྡོམ་པ། དེ་ནས་ད་བླ་མ་ཇོ་མོ་རྒྱལ་ལ་ཡིན་ན་དགེ་ཚུལ་ཕོ་མོ་གི་སྡོམ་པ། དེ་ནས་ཡང་བླ་མ་ཇོ་མོ་རྒྱལ་ཡང་རྒན་དང་རྒྱལ་ལ་ཡིན་ན་དགེ་སློང་ཕ་མ་གི་སྡོམ་པ་ཟེར་ནས་ད་འུའི་དག་པོ་ལ་ཨེ་ནི་སོ་སོར་ཐར་པའི་སྡོམ་པ། དེ་ནས་ཡིན་གཅིག་ཡིན་གཅིག་འདུག། ད་དྲང་པོ་ཞུས་པ་ཡིན་ན་དེ་ནས་ཁོ་བ་རྒྱ་ཨེ་ནི་ཁོ་རང་མི་ཡག་པོ་མི་བཟང་པོ་ཞིག་ཆགས་དགོས་ཀྱི་ཡོད། ཆགས་དགོས་ན་དེ་ནས་བ་སོ་སོ་སྐྱེ་བོ་ཟེར་མཁན་དེ་དེ་ནས་ཁོ་ཅིག་གཡུ་མཚོ་གྲུབ་པ་སོ་སའི་ཊི་ཁོ་རང་མི་ནང་པ་དེ་ཌི་ཇེ་ནེ་རེཊ་གི་ཊའིམ་ཁོ་རང་མི་དག་པོ་ཐུ་བ་ཟིན་ཧྲོ་ལང་ཆོག་ཆོག་ཁོ་རང་འུ་ཐུག་ཆོག་ཆོག་འུ་ཐུག་གྲུབ་པ་གི་སོ་སའི་ཊི་ནང་བསྡད་བསྡད་ག། བསྡད་བསྡད་པ་སོང་ཙང་ འོ་དེ་གི་བ་རྒྱ་ལ་ལད་པ་རེ་པོ་ཅིག་དེ་ནི་ཁོ་རང་ཅིག་བ་རྒྱ་ཧྲོ་ལང་ཆོག་ཆོག་འུ་ཐུག་ཆོག་ཆོག་དེ་ནི་ཅིག་ངུ་ཆོག་ཆོག་དགོད་ཆོག་ཆོག་ཁྲོ་བ་ཅིག་ཆགས་བསྡད་ག། དེ་ནི་འོ་དུག་མ་ཡོང་ན་ལ་དེ་ནི་དང་ཤོས་ལ་ཅི་དགོས་ཡིན་ཅིག་འདུག་པ་ཟེར་ན་དེ་ནི་བསླབ་པ་ནི་ཚུལ་ཁྲིམས་ཀྱི་བསླབ་པ། དེ་ནི་བསླབ་པ་ཚུལ་ཁྲིམས་ཀྱི་བསླབ་པ་ཟེར་ན་དེ་ནི་བེ་སིཀ། དེ་ནི་བ་རྒྱ་དཔེར་ན་ཉོ་དགེ་བསྙེན་རྒྱ་ལ་ཡིན་ན་ཨ་ནི་དཔེར་ན་སྤང་བྱ་ལྔ། སྤང་བྱ་ 10 ཟེར་ཡོང་མི་འདུག་པ་ཞིག། དཔེར་ན་སྲོག་གཅོད་པ་སྤང་དགོས་ཤུ། མི་གཙང་བ་སྤྱོད་པ་སྤང་དགོས། ད་དཔེར་ན་ལོག་གཡེམ་སྤང་དགོས་ཤུ། རྫུན་སྤང་དགོས་ཤུ། ཆང་རག་སྤང་དགོས་ཤུ་ཟེར། དེ་ནི་འོ་དེ་ཅིག་དང་ཤོས་ལ་ཅི་ཡིན་ཅིག་འདུག་པ་ཟེར་ན་བ་རྒྱ་རང་རང་སོ་སོ་ཡག་པོ་ཆགས་ན་ལ་ཉུང་ཤས་བོན་ཌ་རི་འཕྲོ་བ་ཅིག་བ་རྒྱ། རང་རང་སོ་སོའི་ཁང་པ་ལ་ཡང་ཅིག་ཉུང་ཤས་མི་ཐ་དད་པའི་ཞུ་མ་ཡོང་ན་ཅིག་རྐུན་མ་ཇག་པ་མ་ཡོང་ན་ལ་བོན་ཌ་རི་སྐྱོར་ཅིག་བོར་མེད་དེ། བོན་ཌ་རི་སྐྱོར་ཅིག་བོར་སོང་ན་སེབ་བོ་བ། འོ་དེ་ནང་བཞིན་དེ་ནི་འོ་ཇར་རྒྱལ་གྱི་མི་ཚེ་ནང་ལོགས་ལ་ཡང་དེ་ནི་ཁོ་བོན་ཌ་རི་རང་རང་སོ་སོ་གི་བོན་ཌ་རི་ཞིག་བཟོས་ཤིག་ང་ཨི་པེ་ཀ་མན། ད་ཚུལ་ཁྲིམས་ཟེར་ན་ཤིལ་ཡིན་ན། ཚུལ་ཁྲིམས་ཟེར་ན་འགྲིག་ག། ཤིལ་ཟེར་ན་འདི་མང་ཅི་ན་བ་ཟེར་ན་ཀ་མིཊ་མེནཊ། དམ་བཅའ་ཡིན་ནོ་སྡོམ་པ་ཟེར་ན་འདི། प्रतिज्ञा करना དམ་བཅའ་སྡོམ་པ་བརྟན་པོ་ཅིག་ཡིན་ཅིག་འདུག། ང་ཉི་མ་དེ་རིང་ནས་ཕར་ལ་ཨེ་ནི་ཁོ་རང་ཆང་དང་ཨ་རག་དེང་སང་ནས་འཐུང་བ་མིན་ཟེར་ན་འགྲོ་བ་ཞིག། ང་ཉི་མ་དེ་རིང་ནས་ཕར་ལ་ཁོ་རང་ཅི་བྱས་ན་ང་རྫུན་དེང་སང་ནས་རྒྱོབ་མིན་ཟེར་ཀ་མིཊ་མེནཊ། ཁོ་སྡོམ་པ་ཟེར་འདི་ཡིན་ཅིག་ཀ་མིཊ་མེནཊ་འཕྲོ་བ་ཞིག་ཡིན་ནོ། ཡིན་ཅིག་བསམ་བློ་ཡག་པོ་བཏང་དུ་བུ་སོང་ན་བླ་མ་ཇོ་མོ་རྒྱལ་དགེ་ཚུལ་སློང་གི་སྡོམ་པ་འཕྲོ་བ་ཡིན་ན་འདྲ། མི་སྐྱ་གི་དེ་ནས་དགེ་བསྙེན་ཕོ་མོ་གི་སྡོམ་པ་ཡིན་ན་འདྲ། དེ་ནས་སྨྱུང་གནས་ཀྱི་སྡོམ་པ་ཉོ་ཅིག་བསྙེན་གནས་སྨྱུང་གནས་སྲོ་མི་དེ་བྱས་ན་སྨྱུང་གནས་ཨེ་ནི་ཁོ་རང་ད་དེ་རིང་ནས་ཕར་ལ་ནངས་མོ་ཐོ་རེ་ཉི་མ་མ་ཤར་རུ་བུ་ང་དེང་སང་ནས་ཁོ་རང་རྫུན་མི་རྒྱུ། ཆང་མི་འཐུང་། རྐུན་མི་རྐུ། ལོག་གཡེམ་མི་འབད། ཁོ་རང་ཀ་མིཊ་མེནཊ་མི་ནང་པ་དེ་ཀ་མིཊ་མེནཊ་དམ་བཅའ་ཞིག་བོར་མི་དེ་བྱས། དེ་ནས་འོ་དེ་བོར་སོང་ན་ཅི་ཡོང་བ་ཟེར་ན་ཉུང་ཤས་ཨེ་ནི་ཁོ་རང་འུའི་སྲོག་བཅད་ན་དང་ད་རྫུན་ལས་ཐུ་བ་མ་འབད་ན་ལ་ཉུང་ཤས་དད་པ་རེ་པུ་ནས་ཅི་དུ་ཀུ་ལུ་ཀུ་ལུ་བྱས་ཤིག། དེ་མིན་ནི་བ་རྒྱའི་སེམས་ནང་ལོ་གང་ཁོ་རང་ཤར་ཚེ་བྱས་སོང་ན། དེ་ནས་ད་ཁོ་རང་སོ་སོ་སྐྱེ་བོ་ཟེར་མཁན་དེ་ཁོ་རང་ཉོན་མོངས་ཁོ་རང་ཀོན་ཊོལ་བཟོ་མི་ཁྱུ་དུ་སོང་ཙང་དེ་ནས་ཁོ་རང་སེམས་ལ་འདྲ་མི་འདྲ་ཁོ་རང་ད་ཅིག་ཐུ་བ་ཁར་ཀྱང་དྲན་ཡོང་། དེ་ནས་འོ་དེ་ཅིག་གང་དྲན་ཚེ་ཤར་ཚེ་ཐམས་ཅད་བེད་དུ་སྤོ་སོང་ན་ནི་དེ་ནས་ནངས་མོ་ད་སྡིག་པ་མི་དགེ་བ་བསགས་ན་ཁར་ཀྱང་མ་ནི་ཡོང་ཡིན་གྱི་མི་འདུག། ད་སྡིག་པ་མི་དགེ་བ་བེད་ན་ལ་ཡང་འཇུ་འཇུ་གའོ་སྒུར་དགོས་ཡིན་གྱི་མི་འདུག། ཉུང་ཤས་མེ་ནད་འཇུ་བཟོ་དགོས་ཡིན་གྱི་མི་འདུག། ཁོ་རང་ अपने आप ཡོང་ཡིན་ཆོག་ཟེར་ཞིག། ད་ཡང་ལས་དགེ་བ་ཡང་བཟང་པོ་བེད་ན་ལ་ཡང་ཉུང་ཤས་ཞིག་མེ་ནད་མ་བཟོས་ན་རང་རང་སོ་སོ་གི་ तरफ़ से ཉུང་ཤས་ཀོ་ཤིཤ་མ་བཟོ་ན་ཡང་ཅིག་སྨོན་ལམ་བགྱིས་པ་ཙམ་གྱིས་ཡོང་བ་མ་ཡིན། འོ་དེ་བས་ལ་དེ་ནས་འོའི་བསླབ་པ་ཚུལ་ཁྲིམས་ཀྱི་བསླབ་པ་ཟེར་ཏེ། དེ་ནས་དེ་རིང་བསླབ་པ་གསུམ་གྱི་ནང་ནས་དེ་ནས་བསླབ་པ་དང་ཤོས་དེ་ཅི་འདྲ་བ་ཟེར་ན་དེ་ནས་པྲ་ཏི་མོཀྵ་ད་བསླབ་པ། ད་དེ་རིང་བཤད་དུ་བུ་སོང་ན་ཁོ་རང་འོའི་བསླབ་པ་ཚུལ་ཁྲིམས་ཀྱི་བསླབ་པ་གཅིག་པོ་ལ་ཁོ་རང་བཤད་ན་ཡང་ཁོ་རང་ད་ཟླ་བ་ཟླ་བ་བཤད་ན་ཡོང་དོ་ཡིན་གྱི། ད་ཁོ་རང་རྡོག་རྡོག་ཞུས་པ་ཡིན་ན་ཁོ་རང་ཡུ་ཟུག་སེ་ཁོ་རང་ནི་ཅོར་བཟོས་ཞིག་ཞུས་པ་ཡིན་ན་དེ་ནས་བསླབ་པ་ཚུལ་ཁྲིམས་ཀྱི་བསླབ་པ་ཟེར་ཏེ། དེ་ནས་རང་རང་སོ་སོ་གི་དེ་ནས་ནང་མོ་ད་བསླབ་པ་ཚུལ་ཁྲིམས་ཀྱི་བསླབ་པ་ལ་ནེམ་ངོ་གོང་དུ་ཞུས་པ་ནང་བཞིན་སོ་སོར་ཐར་པའི་སྡོམ་པ། བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་སྡོམ་པ། ཨ་ནི་གསང་སྔགས་ཀྱི་སྡོམ་པ་ཟེར་ནས་གསུམ་ཡོད་པ། ད་ཁོ་རང་འི་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་གི་སྡོམ་པ་དག་པོ་ཁོ་རང་ཚུལ་ཁྲིམས་དག་པོ་བསྡུས་ཏེ་ག་ད་ཨི་ནང་ལ། དེ་ནས་བསླབ་པ་ཨ་ནི་དཔེར་ན་སོ་སོར་ཐར་པའི་བསླབ་པ་སོ་སོར་ཐར་པའི་སྡོམ་པ་ཟེར་ན་ཅི་ཟེར་ཡིན་གྱི་འདུག་པ་ཟེར་ན་སོ་སོ་རང་དང་པོ་ཨ་ནི་ཁོ་རང་རང་རང་སོ་སོ་མི་ཡག་པོ་ཞིག་ཆགས་ན་གི་ཨ་ནི་ཁོ་རང་ཀ་མིཊ་མེནཊ་བཟོས་ཤིག། ཨ་ནི་ད་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་སྡོམ་པ་ཟེར་ཏེ་གཉིས་པ་ཡིན་ནོ། བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་སྡོམ་པ་བ་ཡི་ད་མདང་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ལ་ཕན་ཐོགས་ན་གི་དེ་ནི་ཁོ་རང་བསམ་བློ་རྒྱ་ཆེན་པོ་སྐྱེ་ན་མེད་དེ་ཅི། འོ་དེ་ད་གཉིས་པ་ཡིན་ནོ་རིམ་པ། ད་འོ་དེ་འོ་དུག་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ལ་ཕན་ཐོགས་ན་ལ་ཁོ་རང་ཕན་ཐོགས་ན་ཆགས་ན་ལ་དང་པོ་རང་རང་སོ་སོ་ཡག་པོ་ཆགས་དགོས་ཤེས། རང་རང་སོ་སོ་གི་དེ་ནི་ནེམ་ཁོ་མཉམ་པོ་བསྡད་བསྡད་མཁན་ཨ་ནི་ཁོ་རང་བཟའ་ཚང་བཟའ་ཟླ་ཨ་ནི་ཕྲུ་གུ་བུ་མོ་ཁྱིམ་མཚེས་གཉེན་ཉེ་རིང་གི་ལ་བྱམས་པ་དང་བརྩེ་བ་དང་ཨ་ནི་བཟོད་པ་སྒོམ་ཁྱུ་དུ་མེད་ན། དེ་ནས་ད་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་དེ་ད་ दूर की बात है ना། ད་ཁོ་ཁ་ནས་བཤད་ན་དེ་འགྲིག་ག། དེ་ཁོ་རང་ཨ་སི་ལི་ཁོ་རང་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ལ་བཟོད་པ་སྒོམ། ཨ་ནི་ཡང་ཅིག་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ལ་བྱམས་པ་བརྩེ་བ་སྤེལ་ཁྱུ་ན་དེ་མི་ནང་པ་དེ་ག་བ་ཡིན་གྱི་འདུག་ཡིན་གྱི། དེ་ནི་དང་ཤོས་ལ་རང་རང་སོ་སོ་ལ་དེ་ནི་ཁོ་རང་ཚོད་མེད་དེ་ཨ་ནི་ཁོ་རང་སྙིང་རྗེ་དང་བྱམས་པ་དང་བརྩེ་བ་སྒོམ། དེ་ནས་རབ་བྱུང་ན་དེ་ནས་འོ་དེ་བཏང་རུ་དེ་ནས་གུ་ལུ་གུ་ལུ་བྱེད་ཅིག་རང་རང་སོ་སོ་གི་བཟའ་ཟླ། གཉེན་ཉེ་རིང་ཁྱིམ་མཚེས་ནང་མི་ཡུལ་མི་གཅིག་པ་གྲོང་པ་གཅིག་པ། དེ་ནས་གུ་ལུ་གུ་ལུ་བྱེད་ཅིག་དེ་ནས་འོ་བ་རྒྱ་གི་ཨ་ནི་བྱམས་སྙིང་རྗེ་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ཟེར་མཁན་དེ་དེ་ནས་ཨེག་སི་པེན་ཌི་བཟོ་ན་རྒྱ་ཆེན་པོ་སྐྱེ་ན་ཡོང་བ་ཡིན་གྱི་འདུག། དེ་ནས་འོ་དེ་བི་ལ་དེ་ནས་ཚུལ་ཁྲིམས་ཀྱི་བསླབ་པ་ནང་ནས་དེ་ནས་ད་ལྟ་བསླབ་པ་གསུམ་གྱི་ནང་ནས་དེ་ནི་དང་ཤོས་དེ་དེ་ནི་ སོ་སོར་ཐར་པའི་ཚུལ་ཁྲིམས་ཟེར་བ། ད་སོ་སོར་ཐར་པའི་ཚུལ་ཁྲིམས་ཟེར་ཏེ་དེ་ནི་མི་སྐྱ་རྒྱ་ལ་སྨྱུང་གནས་ཀྱི་སྡོམ་པ་དང་དགེ་བསྙེན་ཕོ་མོ་གི་སྡོམ་པའོ། དགེ་བསྙེན་ཕོ་མོ་གི་སྡོམ་པ། ད་འོ་དེ་ཨ་ནི་ཁོ་རང་དགེ་བསྙེན་ཕོ་མོ་གི་སྡོམ་པ་དེ་ཁོ་རང་ད་དཔེར་ན་ཉག་ཅིག་དེ་རིང་དྲོ་པ་ཨ་ནི་ཁོ་རང་གསོ་སྦྱོང་གི་སྡོམ་པ་དྲོ་པ་ཞུས་ན་འགྲིག་ག། གསོ་སྦྱོང་གི་སྡོམ་པ་ཞུས། ཨ་ནི་ཐོ་རེ་ཡོང་སྐྱབས་འགྲོ་ཉི་ཚེ་སྐྱོར་ཨ་ནི་ཁོ་རང་ ང་ལྟོ་ཆས་ཟ་མེད་ལྟོ་ཆས་མ་ཟོས་གཅིག་པོ་བསྡད་ད་ན་འཇུ་འཇུ་ཞིག་ཕན་ཁ་ཡིན་གྱི་མི་འདུག། ཁོ་རང་ལྟོ་ཆས་བ་ཞིག་མདང་ངོ་ཡང་ནས་ཡང་དུ་ཞུས། ལྟོ་ཆས་ཅི་བི་ལ་ཟ་ཡིན་གྱི་མི་འདུག་པ་ཟེར་ན་ཧ་ན་བླ་མ་ཇོ་མོ་རྒྱ་ཕི་ཏོག་གི་ལྟོ་ཆས་ཟ་ཆོག་མ། ཅི་ཡིན་གྱི་འདུག་པ་ཟེར་ན་ཝ་ཞིག་ཕི་ཏོག་ལྟོ་ཆས་མང་པོ་ཟོས་རང་ན་དེ་ནས་ཁོ་ཅིག་གྲོད་པ་རྒྱགས་ཡིན་ན་མི་ནང་པ་དེ་ཕུལ་ཆགས། ཨ་ནི་ཁོ་རང་ལུས་པོ་དེ་ཡང་ཀམ་ཕོར་ཊེ་བལ་འཇུ་མེད་ད་ཆེ། དེ་ནས་ཅིག་ མི་ནང་པ་དེ་སྒོམ་ཨ་སི་ལི་ཡིན་ན་སྔན་མ་ཡིན་ན་ད་བླ་མ་ཇོ་མོ་རྒྱ་ཡིན་ན་ཆོས་པ་དག་པོ་ཝི་ད་ནེམ་གཡས་བརྐྱང་ལ་དེ་ནས་སྒོམ་རྒྱབ་ཀྱི་བཞུགས་ཡིན་གྱི་འདུག། མང་ཆེ་བ་དེ་ནས་ཁ་འདོན་སྒྲུབ་པ་བྱས། ད་ཝ་ཞིག་ལྟོ་ཆས་འགྲང་འགྲང་ཟོས་དེ་ནས་ཉུ་ཟེར་ཞིག་དེ་དང་དེ་ནས་ཁོ་རང་ལུས་པོ་པུ་ར་ཉུ་ཟེར་ཡིན་ན་ཟེར་འོང་ཆོག་ཟེར་ཡིན་ན་ཟེར་འོང་ཆོག་ཟེར། དེ་ནས་བདེ་མོ་མེད་མཁན་ཆོག། དེ་ནས་གཉིད་དུ། དེ་ནས་ཁ་འདོན་དགེ་སྦྱོར་དིང་སྤེལ་ཁྱུ་ན་མེན་ཆགས་འོང་ཆོག་དེ། ཝི་ལྟོ་ཆས་མ་ཟ་ན་དེ་ཁོ་རང་དེ་མང་ལུས་པོ་ཡང་མོ་ཡོང་ན་བི་ལ། ལྟོ་ཆས་ཉུ་ཟེར་ཀམ་ཟོས་ཆུ་ཉུ་ཟེར་མ་ཆོད་སོང་ན། དེ་ནས་ལུས་པོ་ཡིན་ན་ཉུ་ཟེར་ཡང་མོ་བྱས། དེ་ནས་ཁ་འདོན་དགེ་སྦྱོར་སྤེལ་ན་སྒོམ་རྒྱབ་ན་གཉིད་མ་འདུག། དེ་ནས་རིག་པ་གྲུང་པོ་ཡོང་། བསམ་བློ་ཡིན་ན་ཡང་ཏིས་ཉུ་ཟེར་ཁོ། གཉིད་ཡིན་ན་ཉུ་ཟེར་ཀམ་ཡོང་འུ་དུ་ཡོང་ཡིན་གྱི་འདུག། ད་ང་དེ་རིང་གསོ་སྦྱོང་ཡིན། ལྟོ་ཆས་མ་ཟོས་ལྟོ་ཆས་གཅིག་པོ་མ་ཟོས། མི་པོ་ར་ཁ་ཁར་ཀྱང་བཏང་། ཐད་པའི་ཅེ་ལོ་འདྲེ་ཐད་པའི་བཏང་བསྡད་སོང་ན་དེ་ནས་ཁོ་རང་པར་སོ་ན་ལི་ཁོ་རང་ཉམས་ལེན་ཡག་པོ་ཆགས་ཡིན་གྱི་མི་འདུག་ཡིན་གྱི་འདུག། ད་བ་ཡ་ཅི་ཟེར་དགོས་ཞུ་ལུགས་སྲོལ་གྲུབ་པ་ཆགས་ཤིག། དེ་རིང་གསོ་སྦྱོང་ཡིན་ནོ་ཟེར་ན་ང་ལྟོ་ཆས་ཟ་མེད་འགྲོ་ཟེར་གྲུབ་པ་ཞིག། ཡིན་ནའི་ཁོ་སྒོམ་ཡག་པོ་རྒྱབ་ན་ལྟོ་ཆས་ཉུ་ཟེར་ཉུ་ཟེར་ཟ་ན་ཅི་འདུག་ཞུ་ལྟོ་མི་ནང་པ་དེ་ལྟོ་ར་ལངས་བྱུང་ན། ཡིན་ན་ཡང་ད་རུལ་ཟེར་མཁན་དེ་རང་རང་སོ་སོ་གི་ས་ཆ་ནས་སྲུང་བཞིན་འགྲོ་དགོས་ཡིན་གྱི་འདུག། དེ་ནས་ཝི་བསླབ་པ་ཚུལ་ཁྲིམས་ཀྱི་བསླབ་པ་ཟེར། དེ་ནས་བསླབ་པ་ཚུལ་ཁྲིམས་ཀྱི་བསླབ་པ་དང་ཤོས་ལ་དཔེར་ན་སྨྱུང་གནས་ཀྱི་སྡོམ་པ་དང་། དགེ་ཚུལ་སློང་གི་སྡོམ་པ། དཔེར་ན་དགེ་བསྙེན་ཕོ་མོ་གི་སྡོམ་པ་དེ་ནི་ད་ཞག་མ་གཅིག་སྲུང་བས་འགྲིག་གི་ཡིན་གྱི་མི་འདུག། ད་བསམ་བློ་ཡག་པོ་བཏང་ན་ཁོ་རང་ལོ་དང་ལོ། ཨ་ནི་ཁོ་རང་མི་ཚེ་དང་མི་ཚེ་ཁོ་རང་སྲུང་ཞིག། གང་ཁྱུ་ཁྱུ་ཞིག་ཨ་ནི་ཁོ་རང་འོ་དགེ་བསྙེན་ཕོ་མོ་གི་སྡོམ་པ་ཞིག་སྲུང་ཞིག། དེ་ནི་ ད་རང་རང་སོ་སོ་ཨ་ནི་ཁོ་རང་གང་ཅི་ཟེར་དགོས་ཞུ་བ་དེ་ནི་མི་གིས་ཨ་ནི་ཁོ་རང་ཅིག་ཙམ་བྱས་བཞུགས་ན་ཤོ་ལང་ལང་མེད་མཁན། མི་གིས་ཨ་ནི་ཁོ་རང་ཅིག་ཐུ་བ་བྱས་བཞུགས་ན་ཡང་ཉུ་ཟེར་སེམས་པ་ཉུ་ཟེར་ཀན་ཀྲོལ་བཟོ་ཁྱུ་མཁན། ལྟོས་ན་འུ་དུམ་ཆགས་སོང་ན་དེ་ནི་གཉིས་པ་ད་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ཀྱི་སྡོམ་པ་བོ་དྷི་ཙིཏྟ་ཟེར་མཁན་དེ། ད་ཉུ་ཟེར་ད་མི་གཞན་མ་ལ་ཕན་ཐོགས་ན་ད་རང་རང་སོ་སོ་ཨི་རུ་སླེབས་ས་རེད། ད་མི་གཞན་མ་གི་ཨ་ནི་ཁོ་རང་ཉུ་ཟེར་ཨ་ནི་ཁོ་རང་བྱང་ཆུབ་སེམས་ཀྱི་སྡོམ་པ་ཁྱོངས་ཤིག། བྱང་ཆུབ་སེམས་ཀྱི་སྡོམ་པ་གི་པྲེག་ཊིས་བཟོས་ཤིག། ཉམས་ལེན་བཟོས་ཤིག། དེ་ནི་ཁོ་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ལ་ཕན་ཐོགས་ན་དང་འོ་དེ་གི་ཨ་ནི་ཁོ་རང་བྱང་ཆུབ་སེམས་ཀྱི་སྡོམ་པ་གི་ཉམས་ལེན་རིམ་པ་གཉིས་པ་དེ་འོ་དེ་ཡོང་བ་ཡིན་གྱི་འདུག། དེ་ནས་རིམ་པ་གསུམ་པ་དེ་གསང་སྔགས་ཀྱི་སྡོམ་པ་ཟེར། ད་གསང་སྔགས་ཀྱི་སྡོམ་པ་ཟེར་མཁན་དེ་དེ་ནི་ཝ་ཇར་ཡ་ན་དེ་ནི་ཁོ་སྔགས་ཀྱི་ནང་ལོགས་ལ་ཨ་ནི་ཁོ་རང་གསུངས་པའི་སྡོམ་པ། སྔགས་ཀྱི་ནང་ལོགས་ལ་དེ་ནི་ཁོ་རང་མན་ཏྲ་ད་ཝ་ཇར་ཡ་ན་ནང་ལ་ཅི་གསུངས་ཡིན་གྱི་འདུག་པ་ཟེར་ན་ཁོ་ཅིག་ཡག་པོ་དང་སྡུག་པོ་དང་ད་ནི་ཁོ་རང་བདེ་མོ་དང་ལ་འོ་དང་ད་ཅིག་བཟང་པོ་དང་བཟང་པོ་མ་ངན་དག་པོ་ཁོ་རང་བ་ཇར་གྱི་སེམས་ཀྱིས་བཟོས་པ་ཡིན་ནོ། འདི་མང་དུ་ཁོ་རང་ཨ་ནི་ཁོ་རང་བ་ཇར་གྱི་སྣང་བ་དུ་བསྒྱུར་དགོས་ཞུ་ཟེར། དེ་ནས་ཁོ་རང་འོ་ད་འོ་སྣང་བ་བསྒྱུར་ན་ལ་ཡང་ wisdom། ཤེས་རབ་དེ་ཚོད་མེད་དེ་གལ་ཆེན་པོ་ཡིན་གྱི་འདུག་ཤེས་རབ་ཟེར་མཁན་དེ། དེ་ནས་ཁོ་འོ་གསང་སྔགས་ཀྱི་སྡོམ་པ་ནང་ལོགས་ལ་འདི་མང་ད་འོ་བཤད་དོ། ཁོ་རང་ཡག་པོ་དང་ཐུ་བ་དང་བཟང་པོ་དང་ངན་པ་དང་དག་པོ་ཁོ་རང་འོ་ཞར་གྱི་རྣམ་རྟོག་གིས་བཟོས་པ་ཡིན་ནོ་ཟེར། ཁོ་རང་རྣམ་རྟོག་གིས་བཟོས་པ་མ་ནི་དེང་སང་ནི་མེད་ཀག་ཟེར་ནས། ཡིན་ཅེས་ཡིན་གྱི་འདུག། ད་བསམ་བློ་ཡག་པོ་བཏང་དུ་བུད་སོང་ན། དེ་ནས་བ་རྒྱ་འོ་ཡག་པོ་དང་ཐུ་བ་བཟང་པོ་ངན་པ་བདེ་མོ་ལ་འོ་འོ་རྒྱ་ལ་ཁོ་རང་གཉིས་འཛིན་གྱི་རྣམ་རྟོག་ལ་མགོ་འཁོར། ད་འོ་གཉིས་འཛིན་གྱི་རྣམ་རྟོག་རང་རང་སོ་སོ་གི་བཟོས་པའི་དེ་ལ་བདེན་པ་ཡིན་བསམ་གྱི་བུད། དེ་ནས་རང་རང་སོ་སོ་གི་བསམ་བློ་དང་ཉུང་ཤས་མ་མཐུན་པ་ opposite བྱུང་སོང་ན། དེ་ནས་སེམས་པ་སྐྱོ་ན་སྡུག་ན་ངུ་ན་ལ་སོགས་པ་ཨེ་ནི་ཁོ་རང་དག་པོ་ཡོང་ཡིན་གྱི་འདུག། དེ་ནས་ཆོས་ཀྱི་ནང་ལ་གསང་སྔགས་ཀྱི་ནང་ལོགས་ལ་དེ་ནས་ཁོ་རང་རྣམ་རྟོག་གི་འོ་ཡོད་ཚད་ཐམས་ཅད་རྣམ་རྟོག་གིས་བཟོས་པ་ཡིན་ནོ། དེ་ནས་ཁོ་རང་འོ་ཤེས་སོང་ན་དེ་ནས་ཁོ་རང་ཁ་སྐར་དེ་ནས་རང་རང་སོ་སོ་གི་ཉུང་ཤས་བསམ་བློ་ཡག་པོ་བཏང་རྗེས་ཨེ་ནི་ཁོ་རང་ practically experientially ཡིན་ན་ anubhav ke madhyam se ཉུང་ཤས་ཤེས་སོང་བ་ཡིན་ན། དེ་ནས་ལྟོས་ན་ཅིག་ཅར་ཡོང་བ་ཡིན་གྱི་མི་འདུག། དེ་ནས་ཁོ་རང་མི་དེ་ཁོ་རང་ལྷོད་ཤིག་གེ་ཞིག། ཁོ་རང་མི་དེ་འོ་དེ་གི་དེ་ནས་ཁོ་རང་ཅིག་ནང་མི་བུ་ལ་ད་ཅི་དོང་ཉུང་ཤས་ཅིག་ཁོའི་མི་ཚེ་ནང་ལོགས་ལ་ཨེ་ནི་ཁོ་རང་ད་ ཅི་ཟེར་དགོས་ཞུ་བ་ཐུ་བ་ཙམ་བྱུང་སོང་བ་ཡིན་ན་ཡང་ཁོ་ལྟོས་ན་མེད་ག་ཡ། ད་ཚོད་མེད་དེ་ངུ་ན་དང་ཡང་ཉུང་ཤས་ཡག་པོ་བྱུང་སོང་ན་ཚོད་མེད་དེ་དགོད་ན་ལ་སོགས་པ་འུ་དུམ་ཡོང་ཡིན་གྱི་མི་འདུག། དེ་ནས་འོ་གསང་སྔགས་ཀྱི་སྡོམ་པ་ད་མཐོ་ཤོས་འཕྲོ་བ་ཞིག་ཡིན་གྱི་འདུག་ཡིན་གྱི། དེ་ནས་འུ་དུ་ཟེར་ནས་ད་བསླབ་པ་གསུམ་གྱི་ནང་ནས་དེ་ནས་བསླབ་པ་དང་པོ་དེ་བསླབ་པ་ཚུལ་ཁྲིམས་ཀྱི་བསླབ་པ་ཟེར་མཁན་དེ། ཤིལ་ཟེར་མཁན་དེ་དེ་ནས་འདི་མང་ཕའུན་ཌེ་ཤན་འཕྲོ་བ་ཞིག། ད་བ་རྒྱ་ཅི་ཟེར་དགོས་ཞུ་བ་དེ་ནས་བ་རྒྱ་གི་ཨེ་ནི་ཁོ་རང་དཔེར་ན་ཞིང་ཁ་འཕྲོ་བ་ཡིན་ནོ། བ་ཞིག་ཞིང་ཁ་འཕྲོ་བ་ཡིན་ན་ཞིང་ཁ་ནེམ་ར་ཀ་རོ་ཀེ་ད་ཀ་རྡོ་ཀེ་ཡོད་ན་འོ་དེ་དང་ལ་ཨེག་དམ་ལོ་ཏོག་བཏབ་ནས་སྐྱེ་མ་ཡིན། དང་ཤོས་ལ་ཞིང་ཁ་རྨོས་ཞིག། ཁོ་རང་དེ་ནས་འོ་དེ་ལ་ཅི་ཟེར་དགོས་ཞུ་བ་དེ་ལིའུ་འཕྲོ་བ་བཟོས། མི་ནང་པ་དེ་འཇམ་པོ་བཟོ་དགོས་མི་འདུག། འོ་དེ་ནང་བཞིན་དེ་ནས་འོ་ཞར་གྱི་སེམས་པ་དེ་ཡང་དེ་ནས་ཁོ་རང་སེམས་ལ་ཁོ་རང་ཅིག་ཁོང་ཁྲོ་ཨེག་དམ་འོ་དེ་ཤོ་ལངས་སོང་ན་མི་ལ་ཞུས་ཡོང་བྱས་ཡོང་འོ་དུ་མ་དེ་ ཉུང་ཟད་ཀོན་ཊོལ་བཟོས་ཞིག། དེ་ནས་རང་རང་སོ་སོ་གི་ཀོ་མིཊ་མེནཊ་འཕྲོ་བ་ཞིག་བཟོས་ཤིག། ང་ཉི་མ་དེ་རིང་ནས་ཨེ་ནི་ཁོ་རང་ཤ་ཟ་མིན། ང་ཉི་མ་དེ་རིང་ནས་ཆང་འཐུང་མིན། ཨ་རག་འཐུང་མིན། ཨ་ནི་ཁོང་ཁྲོ་ལངས་མིན། ད་ཡང་ཀོ་མིཊ་མེནཊ་བཟོས་ན་ཡང་ལངས་ལངས་ཞིག། འོ་དེ་ལྟོས་ན་མེད་ག། ཡང་ང་ཉི་མ་དེ་རིང་ནས་ཁོང་ཁྲོ་དེང་ལངས་མིན། ཀོ་མིཊ་མེནཊ་ཅིག་བཟོས་ན་ཡང་ནངས་མོ་ཞིག་མི་ཞིག་ཅིག་གཏོང་བྱས་ཡོང་ན་ཡང་སྲོ་ལངས་ཞིག་ལངས། ལྟོས་ན་མེད་ག། ཡང་འོ་དེ་ཡང་ད་ང་དཔེ་བསགས་སོང་། འོ་ད་ཡུ་སེམས་པ་དེང་ཆག་དགོས་དང་སེམས་པ་སྐྱོ་དགོས་དེང་ཟིན་མེད་ག། འོ་དེ་ཡོང་བ། ད་བ་སོ་སོ་སྐྱེ་བོ་ཟེར་མཁན་དེ་ཡང་ཅིག་མི་སི་ཊེག་བཟོ་ཡིན་བཟོ་ཡིན་ཅིག་དང་དེ་ནས་ཁོ་རང་པར་ཕེག་ཊི་ཆགས་ན་གི་ཀོ་ཤིས་བཟོ་དགོས་ཡིན་ཅིག་འདུག། ཧེ་ན། འོ་དེ་བས་ལ་དེ་ནས་ཁོ་ བསླབ་པ་ཚུལ་ཁྲིམས་ཀྱི་བསླབ་པ་ཟེར་ཟེར་ན་དེ་ནས་རང་རང་སོ་སོ་གི་གང་ཁྱུ་ཁྱུ་ཅིག་དགེ་བའི་ལས་ལས་བཟང་པོ་སྤེལ་ན་ལ་དེ་ནས་པར་རྒྱ་ཀར་ན། ཀོ་མིཊ་མེནཊ་བཟོ་ན། དམ་བཅའ་བཟོ་ན་ཞིག། ད་བི་ཨེ་ནི་ཁོ་རང་བ་རྒྱ་ཨེ་ནི་ཁོ་རང་ཕྱི་མ་དྲག་ན་སྔ་དྲག་ན་མེད་ག། ད་ཁོ་རང་མི་ཚེ་ནང་ལོགས་ལ་གང་ཁྱུ་ཁྱུ་ཅིག་ལས་བཟང་པོ་སྤེལ་ན་ལ་ཨེ་ནི་ཀོ་ཤིས་བཟོ་ན། ད་མི་རྒྱ་གི་ཁ་ལ་ཉན་ཅིག་མི་ཡི་ཅི་ཟེར་རོ། ཡང་འོ་དེ་བེ་ག་མན་ཟེར་ཁོ་རང་འོ་དུ་བསམ་བློ་མ་བཏང་བ་ཅེ་ ཁོ་རང་གང་ཁྱུ་ཁྱུ་ཅིག་རང་རང་སོ་སོ་གི་ངོས་ནས་ཀོ་ཤིས་བཟོ་ན་དེ། ཧེ་ན། འོ་དེ་ལ་ད་བསླབ་པ་ཚུལ་ཁྲིམས་ཀྱི་བསླབ་པ་ཟེར་གྱི་འདུག། དེ་ནས་གཉིས་པ་དེ་ད་བསླབ་པ་ཏིང་ངེ་འཛིན་གྱི་བསླབ་པ། ཡིན་ན་དྷྱཱན་ཟེར་ན་འགྲིག་ག། ད་ནི་ཁོ་ཀོན་སེན་ཊྲེ་ཤན་ཕོ་ཀས་ཟེར་ཏེ། ད་བསླབ་པ་ཚུལ་ཁྲིམས་གཅིག་པོ་སྲུང་ཞིག་འགྲིག་ག་པ། དེ་ནས་ཁོ་ང་ཆང་འཐུང་ངོ་། ཤ་ཟ་མིན། ཨ་རག་ཟ་མིན། ཅི་ཟ་མིན། ད་འུ་གཅིག་པོ་བྱས་ཞིག་འགྲིག་ག་པ་ཟེར་ན། འུ་གཅིག་པོ་ཨ་ནི་ཁོ་རང་ཡོད་ད་ཡི་འགྲིག་ག་ཡིན་གྱི་མི་འདུག། དེ་ནས་འོ་དེའི་སྟེང་ལ་དེ་ནས་གཉིས་པ་དེ། འོ་ཡ་དེ་ནས་ད་ཡ་ང་ཆང་མ་འཐུང་། ཨ་རག་མ་འཐུང་། ཨ་ནི་ཁོ་རང་ལས་ཐུ་བ་མ་བྱས་ཞིག་དེ་ཅིག་འགྲིག་ག་པ་ཟེར་ན་འགྲིག་ག་མ་བ། ད་འོ་དེའི་སྟེང་ལ་ད་ཁོ་རང་པོ་ཟི་ཊིབ་ཅིག་པོ་དགོས་ཤིག་འདུག་པ། ཞིང་ཁ་འཕྲོ་བ་ཡིན་ན་དེ་ནས་ཁོ་ནེམ་ལོག་རྒྱིབ་ཅིག་དེ་ནས་ཁོ་རང་ས་བོན་བཏབ་ཅིག་བོར་བཏང་ན་འགྲིག་གི་མ། ད་ཡ་ལུད་དང་ཆུ་རྒྱིབ། དེ་ནས་ཁོ་རང་ཡང་ཨེལ་ཐང་དང་ཐ་པའི་རྒྱིབ་ཅིག་དེ་ནས་ཞིང་ཁ་བཅུ་ན་ནང་པ་དེ་ཨེ་ནས་ཁོ་རང་བདག་པོ་རྒྱིབ་ཅིག་བོར་མི་འདུག་པ། འོ་དེ་ནང་བཞིན་དེ་ནས་གཉིས་པ་དེ་དེ་ནས་བསླབ་པ་ཏིང་ངེ་འཛིན་གྱི་བསླབ་པ། བསླབ་པ་ཏིང་ངེ་འཛིན་གྱི་བསླབ་པ་ནང་ལ་དེ་ནས་ཏིང་ངེ་འཛིན་མ་ཏ་ལབ་དྷྱཱན། དྷྱཱན་མ་ཏ་ལབ་དེ་ནས་ཕོ་ཀས་ཀོན་སེན་ཊྲེ་ཤན། དེ་ནས་ཁོ་ཀོན་སེན་ཊྲེ་ཤན་གང་ལ་བཅོ་དགོས་ཤིག་པ་ཟེར་ན། ད་ནེམ་བ་རྒྱ་གི་ཨིག་ཛམ་པལ། ཕྲུ་རྒྱ་ཡིན་ན་རང་རང་སོ་སོ་གི་དེ་ནས་པ་ཌའི་ལ། ཅིག་ས་ཀུལ་ལ་བུད་ཅིག་དེ་ནས་ཁོ་རུལ་གཅིག་པོ་སྲུང་རེ། འཇོ་ལ་ཁྱེར་ཡང་འཇོ་ལ་ཁྲིམས། ཁོ་རང་འོ་དེ་འགྲིག་གི་མ། དེ་ཁོ་རང་ཁོ་ཊི་ཅར་རྒྱ་གི་གང་བསླབ་པ་ལ་ཀོན་སེན་ཊྲེ་ཤན་ཡག་པོ་ཅིག་ཨེ་ནི་ཁོ་རང་མི་ནང་པ་དེ་དྷྱཱན་གི་ས་ཚུན་ན། ཨེ་ནི་ཁོ་རང་སུན་ཉན་ཉན་ད་ཙམ་གྱིས་འགྲིག་གི་མ། དེ་ནས་ཡང་འོ་དེ་ལ་བསམ་བློ་བཏང་། བསམ་བློ་བཏང་ཅིག་འགྲིག་གི་མ། དེ་ནས་ཏིང་ཤོ་ལ་དེ་ནས་པྲེག་ཊི་ཀ་ལི་ཨེ་ནི་རང་རང་སོ་སོ་གི་ཉུང་ཟད་བྱས་ཤིག། ཧེ་ན། ཀོན་སེན་ཊྲེ་ཤན་ཟེར་ཏེ་དྷྱཱན་ཟེར། དྷྱཱན་དེ་ད་ནི། ད་བསླབ་པ་ཏིང་ངེ་འཛིན་གྱི་བསླབ་པ་ནང་ལོགས་ལ་དྷྱཱན་གང་ལ་སྟེར་དགོས་ཡིན་གྱི་འདུག་པ་ཟེར་ན། དྷྱཱན་སྟེར་དགོས་ས་དེ། དྷྱཱན་སྟེར་ས་དེ་དེ་ནི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཆོས་ཀྱི་ལ། སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཆོས་ཟེར་ན་ད་ནེམ་བ་རྒྱ་ནང་ཆོས་ངོ་སྤྲོད་ཡང་ནས་ཡང་དུ་བེད་ཀ། དཔེར་ན་བདེན་པ་བཞི་ཟེར་འཕྲོ་བ་དང་། དེ་ནས་བདེན་པ་གཉིས་ཟེར་འཕྲོ་བ་དང་། དེ་ནས་ཡང་ཅིག་དྲན་པ་ཉེར་བཞག་བཞི་འཕྲོ་བ་དང་། དེ་ནས་སྐྱབས་འགྲོ་དང་སེམས་བསྐྱེད་དང་ད་ཁོ་རང་སྨོན་ལམ་དང་སྣ་མང་པོ་ཡོང་དོ། སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཆོས་ད་རྒྱ་ཆེན་པོ་ཆེན་པོ་བུད་སོང་ན་དེ་ནས་སྟོང་པ་ཉིད། སྟོང་པ་ཉིད་ཟེར་མཁན་དེ་ག་ཟུག་འཕྲོ་བ་ཅིག་ལ་ཟེར་གྱི་འདུག་པ་ཟེར་ན། དེ་ནས་རང་རང་སོ་སོ་གི་རྒྱུད་ལ་ཅིག་ཀིའུ་རི་ཡོ་སི་ཊི་ཟེར། ད་ཇི་གྱ་ས་འཕྲོ་བ་ཞིག། ཨུ་ཚུགས་འཕྲོ་བ་ཞིག། ཤེས་འདོད་འཕྲོ་བ་ཞིག་ཡོད་ན། དེ་ནས་འོ་དེ་མི་ཁོ་རང་ཙུག་ཡིན་ན་མ་ན་ཤེས་ཧ་གོ། ཉུང་ཟད་ཁོ་ཅིག་ཇི་གྱ་ས་ཡོད་ན། ད་ཁོ་མི་ལ་དྲི་ཡ། དེ་ནས་ཁོ་དཔེ་ཆ་སིལ་ལ། བགྲོ་གླེང་བེད་ཀ། ནས་དྲི་བ་དྲིས་ལན་བེད་ཀ། ལབ་ལོ་འདྲེ་བཏང་ཡ། དེ་ནས་ཁོ་རང་ཇི་གྱ་ས་ཅིག་ཅང་མེད་ན། དེ་ནས་ནེམ་ཀི་ལཱས་ཊུ་ཅིག་པ་ཡིན་ན་ཁོ་ཀི་ལཱས་ལ་འགྲོ་བ། རུལ་ཧྲུ་ཁྱེར་ཅིག་བསྡད་ཀ། དེ་ནས་ཁོ་ལོ་ 10 འུ་དུ་བསྡད་སོང་ན་ཁོ་དེང་སི་ཡར་རྒྱས་འགྲོ་ན་མེད་ཀ། དེང་སི་ཁོ་ཌི་ཝེ་ལོབ་ཆགས་ན་དེང་སི་ན་མེད་ཀ། འོ་དེ་ཡ་ཅོག་སི་ཆགས་བསྡད་ཀ། འོ་དེ་བས་ལ་དེ་ནས་ཁོ་རང་ཀོན་སེན་ཊྲེ་ཤན། དེ་ནས་བསླབ་པ་ཨ་ནི་ཏིང་ངེ་འཛིན་གྱི་བསླབ་པ་ཉམས་ལེན་བཟོ་ན་ལ་དེ་ནས་དྷྱཱན་དེ་གལ་ཆེན་པོ་ཅིག་འདུག། ཧེ་ན། དྷྱཱན་ཟེར་ཟེར་ན་དེ་ནས་ཅིག་ག་ནས་མེད་དེ་གཡུ་གཟུགས་སེ་ཅིག་ཞི་གནས་སྒོམ་ཅིག་བསྡད་དགོས་ཡོད་མཁན་ཅིག་མི་འདུག། དེ་ནས་དྷྱཱན་ཁོ་རང་ ཀོན་སེན་ཊྲེ་ཤན། བསླབ་པ་ཏིང་ངེ་འཛིན་གྱི་བསླབ་པ་ཟེར་དེ་འདི་མང་ཁོ་སངས་རྒྱས་ཀྱིས་གསུངས་པའི་གི་ཆོས་ནང་ལོགས་ལ། ཆོས་ཀྱི་ལ་དྷྱཱན་སྟེར་ན། དོ་སྣང་སྤེལ་ན། ཇེ་སེ་ཀི་དཔེར་ན་ད་དེ་རིང་གི་བར་གྱི་འཕྲོ་བའི་བསླབ་པ་གསུམ། བསླབ་པ་གསུམ་ཟེར་འདི་ག་ཟུག་འཕྲོ་བ་ཞིག་ལ་ཟེར་གྱི་འདུག་པ། དང་ཤོས་ལ་ཡ་དེང་ཅིག་ཅང་ཤེས་མེད་ན་བསླབ་པ་གསུམ་གྱི་མིང་སྐོར་ལ་ཉུང་ཟད་སྦྱོང་རོགས། ཡིན་ན་དེ་ཡང་ཉུང་ཟད་ཅིག། ཨོ་བསླབ་པ་ཏིང་ངེ་འཛིན་གྱི་བསླབ་པ། བསླབ་པ་ཚུལ་ཁྲིམས་ཀྱི་བསླབ་པ། བསླབ་པ་ཤེས་རབ་ཀྱི་བསླབ་པ་ཟེར། ཨོ་ད་བསླབ་པ་གསུམ་ཟེར་ན་འུ་ཟུག་ཟེར་གྱི་འདུག། དེ་ནས་གུ་ལུ་གུ་ལུ་དེ་རིང་འུ་གསུམ་གྱི་མིང་ཉུང་ཟད་སྦྱངས། དེ་ནས་ནངས་མོ་སི་ཊེབ་གཉིས་པ་ལ། ཨོ་ད་དོན་དག་ཅི་ཟེར་གྱི་འདུག་པ། བསླབ་པ་ཚུལ་ཁྲིམས་ཀྱི་བསླབ་པ་ཟེར་ན་ཅི་ཟེར་གྱི། ད་དོན་དག་དེང་སི་ན་ཧ་གོ་མ་བྱུང་། དེ་ནས་ཡ་དོ་རྒྱ་ལ་དྲིས། བགྲོ་གླེང་བྱས། ད་ཡང་ཞག་མ་གཅིག་ལ་ཤེས་ཡ་སི་ཤེས་ན་སི་ཡོང་མ་ཡིན། ཁོ་རང་ཞག་མ་གཅིག་ལ་མ་ཤེས་ན་ལྟོས་མ། ཁོ་རང་ཧབ་ཏ་གཅིག་ལ་མ་ཤེས་ན་ལྟོས་མ། ལོ་གཅིག་ལ་མ་ཤེས་ན་ལྟོས་མ། དེ་ནས་གུ་ལུ་གུ་ལུ་ཅིག་ཨེཊ་ལིསཊ་རང་རང་སོ་སོ་གི་ཨེ་ནས་ཁོ་རང་ཏ་རབ་སེ་ཀོ་ཤིས་བཟོ་ན་ཞིག། ཨེ་ན་ལ་བསླབ་པ་གསུམ་གྱི་སྐོར་ལ་ཤེས་ན། བདེན་པ་བཞིའི་སྐོར་ལ་ཤེས་ན། བདེན་པ་གཉིས་ཀྱི་སྐོར་ལ་ཤེས་ན། ད་འུ་གི་སྐོར་ལ་ཤེས་སོང་ན་ཕའི་ད་ཅི་ཡོད་གོ་པ་ཟེར་ན། ད་དཔེར་ན་ནེམ་ཀྲུ་ཅུ་གུན་འཕྲོ་བ་ཡིན་ན་ཁོ་རང་མེཐ་དང་ཨེ་ན་ཁོ་རང་སའེནསི་དང་མེཐ་མེ་ཊིགསི་དང་འོ་དེའི་སྐོར་ལ་སྦྱངས་སོང་བ་ཡིན་ན་ནངས་མོ་གོ་ས་ཅིག་ཐོབ་པ། ད་ཁོ་རང་ཧ་ཆེ་ན་གོ་ས་ཡག་པོ་ཅིག་ཐོབ་ཡོང་། ད་ཨི་གི་སྐོར་ལ་སྦྱངས་སོང་བ་ཡིན་ན་གོ་ས་དེ་ཐོབ་པ་མ། དེ་ཡིན་ན་ཡང་དེ་ནི་ནང་མོ་རང་རང་སོ་སོ་གི་རྒྱུད་ལ་ནེམ་དགའ་བོ་སྡུག་པོ་སེམས་ལ་དགའ་བོ་སྡུག་པོ་ཡོང་སོང་ན་དེ་ནི་ལྟོས་ན་མེད་ཀ་ཡ། ཁོ་རང་འུ་དག་པོ་སངས་རྒྱས་ཀྱིས་ཨེ་ནི་ཁོ་རང་མི་རྟག་པ་ཡིན་ནོ། སྡུག་བསྔལ་བ་ཡིན་ནོ། སྟོང་པ་ཉིད་ཡིན་ནོ་གསུངས་པ་ཡིན་ནོ། ཁོ་རང་ reality ལ་བདེན་པ་ལ་རང་རང་སོ་སོ་གི་ challenge བཟོ་ཁྱོད་ན་ཞིག། བདེན་པ་ལ་རང་རང་སོ་སོ་གི་དེ་ནས་ face བཟོ་ཁྱོད་ན་ཞིག། ནང་མོ་དགའ་བོ་སྡུག་པོ་ཡོང་སོང་ན། དཔེར་ན་ཅིག་མི་ཤི་རྡོ་ཆག་འདྲ་བ་ཅིག་བྱུང་སོང་བ་ཡིན་ན་རང་རང་སོ་སོ་ཁང་པ་ནང་ལོགས་ལ། དེ་ནི་ཁོ་གནས་ལུགས་བདེན་པ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཆོས་བདེན་པ་གཉིས་དང་བདེན་པ་བཞིའི་སྐོར་ལ་ཡག་པོ་ཤེས་སོང་བ་ཡིན་ན། དེ་ནི་ཁོ་ཅིག་ད་རུང་ཁོ་རང་ངུ་ན་གི་ཚབ་ལ་དེ་ནི་ཁོ་རང་སྨོན་ལམ་བཏབ་ན། བསྔོ་བ་སྨོན་ལམ་བགྱིས་ན། རང་རང་སོ་སོ་གི་ཆོས་ཉུང་ཟད་བེད་ཤེས་ན། ཁོ་རང་མི་གཤིན་པོ་ལ་ཕན་ཐོགས་ན་གི་བསྔོ་བ་སྨོན་ལམ་དགེ་སྦྱོར་ཡག་པོ་བེད་ཤེས་ན་ཡོང་བ་ཡིན་གྱི་འདུག། དེ་མ་ནི་བ་རྒྱ་གི་ culture ནང་ལོགས་ལ་ཁོ་རང་ངུ་ངུ་ཞིག་དེ་ནི་ཁོ་རང་གཤིན་པོ་འདྲ་བ་ཡིན་ན་ཁོ་གཤིན་པོ་གི་རྣམ་ཤེས་ལ་ཁོ་རང་མི་སྣང་བ་དེ་གནོད་ན་འདྲ་བ་ཞིག་ཡོང་བ་ཡིན་གྱི་འདུག། ད་ཁོ་ཆོས་མ་ཤེས་པ་སོང་ཙང་། དེ་ནི་ཅིག་ངུ་ན་དེ་ཅིག་ culture འདྲ་བ་ཞིག་ཆགས་སོང་འདྲ་བ་ཞིག། བོད་པ་གི་འུ་ཐུག་ངུ་བ་མཐོང་མ་བྱུང་། བོད་པ་གི་དེང་འུ་ཐུག་ངུ་ཞིག་ངུ་རུ་སྡུག་བསྔལ་ཡོང་བ། ཁོ་སེམས་ལ་སྡུག་བསྔལ་ཡོང་བ་དེ་སྡུག་པོ་སྐྱོ་བ་དེ་སྐྱེ། དེ་ཡིན་ན་ཡང་ཅིག་ཚོད་མེད་དེ་ཁོ་རང་ཟླ་བ་དོ་ངུ་ཞིག་དེ་ན་ལ་སོགས་པ་འུ་ཐུག་ཡོང་བ་ཡིན་གྱི་མི་འདུག། འུ་ཐུག་བསྡད་སོང་བ་ཡིན་ན་ཁོ་རང་གཤིན་པོ་གི་ཁོ་རྣམ་ཤེས་ལ་ཡང་ཁོ་སུན་པོ་བཟོ་ན། དེ་ནི་ཁོ་རང་བར་དོ་ལམ་སྐྱེ་བ་ཕྱི་མ་འགྲོ་ན་ལ་ཡང་ཁོ་བར་དོ་ལ་འཁྱམས་ཀྱི་ལུས་ན་ལ་སོགས་པ་དགའ་བོ་སྡུག་པོ་མང་པོ་ཡོང་བ་ཡིན་གྱི་འདུག། འོ་དེ་བས་ལ་དེ་ནི་རང་རང་སོ་སོ་གི་འུ་ད་ཁོ་མི་དག་པོ་ཤི་དགོས་ཤོག་ཡ། ད་ཁོ་འུ་བདེན་པ་རྒྱ་རང་རང་སོ་སོ་གི་ཉུང་ཟད་ཤེས། དེ་ནི་ཐ་ན་རང་རང་སོ་སོ་ཤི་འགྲོ་ཟེར་ན་ཡང་དགའ་བོ་སྡུག་པོ་ད་སྡུག་བསྔལ་མང་པོ་མ་མེད་ད། དེ་ནི་ཁོ་རང་ལྷོད་ལྷོད་བྱེད་ཅིག་ཁོ་རང་ད་ཁོ་སྒོམ་ཡག་པོ་རྒྱབ་ཉམས་ལེན་ཡག་པོ་བཟོས་ཅིག། ཁོ་བུད་སོང་བ་ཡིན་ན་དེ་ནི་ནང་མོ་ཤི་འགྲོ་ཟེར་ན་ཡང་སེམས་པ་སྐྱིད་པོ་ལྷོད་ལྷོད་བྱེད་ངང་ནས་འགྲོ་ན་ཡོང་བ་ཡིན་གྱི་འདུག། བསམ་བློ་ཡག་པོ་བཏང་ན། འོ་དེ་བས་ལ་དེ་ནི་འུ་ concentration ཟེར། ད་བསླབ་པ་གཉིས་པ་དེ་བསླབ་པ་ཏིང་ངེ་འཛིན་གྱི་བསླབ་པ་དེ། ཡང་ན་བསླབ་པ་ཏིང་ངེ་འཛིན་གྱི་བསླབ་པ་ཟེར་མཁན་དེ་དེ་ནི་ནེམ་ངོ་གོང་དུ་ཞུས་པ་ནང་བཞིན་ཅིག་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཆོས་ཡི་རྒྱལ་ལ་ཉུང་ཟད་ཅིག་དེ་ནི་ཧ་ན་གི་ད་འཇིག་རྟེན་པ་ལས་མང་པོ་ཡོད་གོ་ཞེ་ན། ལས་མང་པོ་ཡོད་གོ་དེ། དེ་ནི་ཁོ་ཞག་མ་གཅིག་ལ་མ་ཤེས་ན་ཡང་དེ་ནི་ཁོ་ at least ད་ང་ཟླ་བ་གཅིག་ནང་ལ་འུ་བསླབ་པ་གསུམ་གྱི་སྐོར་ལ་ཉུང་ཟད་ཅིག་ང་ knowledge བཙུགས་ཡིན་ན་མ་ན་ཤེས་ཁྱོད་ད་ཅིག་བེད་ཀ་ཡིན་ཟེར་འདྲ་བ་ཞིག། ཨེ་ནི་ང་ད་ལོ་ཡི་བེད་ཁོ་རང་བདེན་པ་བཞིའི་སྐོར་ལ་བཙུགས་ཡིན་ན་མ་ན་ང་ཉུང་ཟད་ཅིག་ཁོ་ཤེས་ཁྱོད་ད་ཅིག་བེད་ཀ་ཡིན། ཤེས་སོང་ན་ཅི་ཡོད་གོ་པ་ཟེར་ན། བདེན་པ་བཞི་དང་འུ་ཆོས་ཡག་པོ་ཤེས་སོང་ན། རང་རང་སོ་སོ་གི་ཁོ་རང་མི་གཅིག་གི་ཟེར་དགོས་མེད་ད་རང་རང་སོ་སོ་གི་ཆོས་བེད་སྙིང་ཡོང་ན། ཆོས་ལ་དད་པ་སྐྱེ་ན། ཆོས་ཨེ་ནི་ཁོ་རང་ अपने आप ཁོ་རང་ཅིག་ཡོང་མེད་ར་བ་ཅིག། ད་དག་ས་འདྲ་བ་ཡིན་ན་བ་རྒྱ་ཕྲུ་གུ་བུ་མོ་རྒྱ་ལ་ད་དགོན་པ་ལ་འགྲོ་ཆོས་བྱེད་སྒོམ་རྒྱབ་སི་ཁོ་རང་མི་སྣང་བ་དེ་བསྐུལ་དགོས་མེད་ར་བ་ཅིག། प्रेरित བཟོ་དགོས་ཤིག་མེད། དེ་ཁོ་ प्रेरित བཟོ་དགོས་མེད། ད་ཁོ་རང་ अपने आप ཁོ་རང་རང་རང་སོ་སོའི་ནང་ཆ་ནས་ཁོ་རང་ཨེ་ནི་ཁོ་རང་ཆོས་ལ་ཡིད་ཆེས་དང་དད་པ་དང་དེ་ནས་ལས་རྒྱུ་འབྲས་ལ་ཨེ་ནི་ཁོ་རང་ལས་ཐུ་བ་བེད་ན་ལ་ཉུང་ཟད་ཞིག་འཛེམ་ན། འཛེམ་ཟེར་ན་ད་ལས་ཐུ་བ་བེད་ན་ལ་ཉུང་ཟད་ཞིག་འཚེར་ན་འདྲ་བ་ཞིག། ད་ད་སང་བ་གི་སྤྲོ་ཅེས་བྱས་ཙང་བང་ཐེ་ན་ཨ་རག་བི་ཌི་འཐུང་ན་ལ་ཁོ་རང་འཚེར་ན་ཅིག་ཅང་མེད། ཁོ་རང་ཐུ་བ་བེད་ན་ལ་མེད། གི་རི་ཤི་ཤི་བུན་ར་ལས་ཡག་བེད་ན་ལ་དེ་ནི་ངོ་ཚ་ན། ཆོས་བི་བ་གི་གི་ habit བ་གི་གི་ अच्छी संस्कार དག་པོ་སྐྱལ་འགྲོ་ཡིན་ཅི་དོ། ཆོས་ན་གི་དེ་ཁོ་ཆོས་མ་ཤེས་པ་སོང་ཙང་། དེ་ནི་འོ་དེ་བི་ལ་དེ་ནི་བི་བསླབ་པ་ཏིང་ངེ་འཛིན་གྱི་བསླབ་པ་ཟེར་མཁན་དེ་ཡང་ ཚོད་མེད་དེ་ཨེ་ནི་ཁོ་གལ་ཆེན་པོ་ཡིན་གྱི་འདུག། ད་ཁོ་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་ཆོས་བསླབ་པ་ཏིང་ངེ་འཛིན་གྱི་བསླབ་པ་དེ། དེ་ནི་ནེམ་སྡེ་སྣོད་གསུམ་གྱི་ནང་ནས་འདུལ་བའི་སྡེ་སྣོད་ཀྱི་བསླབ་པ་ཚུལ་ཁྲིམས་ཀྱི་བསླབ་པ། འདུལ་བའི་སྡེ་སྣོད་ཀྱི་ topic དེ་བསླབ་པ་ཚུལ་ཁྲིམས་ཀྱི་བསླབ་པ་ཡིན་ནོ། ད་འདུལ་བའི་སྡེ་སྣོད་ནང་ལ་ཨེ་ནི་ཁོ་རང་འདུལ་བའི་སྡེ་སྣོད་ཀྱི་དཔེ་ཆ་བཞུགས་པ། ད་འདུལ་བའི་སྡེ་སྣོད་པོ་ཏི་བ་གི་བཀའ་འགྱུར་ནང་ལོ་ལ་པོ་ཏི་ 20 ཐལ་ཐལ་བཞུགས་པ། ད་པོ་ཏི་ 20 ཐལ་ཐལ་བཞུགས་པ། འོ་དེ་ནང་ནས་མང་ཆེ་བ་དེ་བླ་མ་ཇོ་མོ་གི་སྐོར་ལ་ཡིན་ནོ། ད་བླ་མ་ཇོ་མོ་གི་སྡོམ་པ་ཨི་སྲུང་དགོས་ཤུ་ཨི་ཟུག་སྲུང་དགོས་ཤུ་ཨི་བེད་དགོས་ཤུ་ཨི་བེད་དགོས་ཤུ་སྐོར་རྐྱང་རྐྱང་ཡིན་ནོ། དེ་ནས་པུ་ར་བླ་མ་ཇོ་མོ་གི་སྐོར་ལ་མ། ཡང་མི་སྐྱ་གི་སྐོར་ལ་དགེ་བསྙེན་ཕོ་མོ་གི་སྡོམ་པ། ཨ་ནི་བསྙེན་གནས་ཀྱི་སྡོམ་པ་འོ་དེ་གི་སྐོར་ལ་ཡང་གསུངས་པ། 20% ཙམ་ཡང་མི་སྐྱ་གི་སྐོར་ལ་ཡོང་བ། འདུལ་བའི་སྡེ་སྣོད་སྐོར་ལ། དེ་ནས་བསླབ་པ་ཏིང་ངེ་འཛིན་གྱི་བསླབ་པ་དེ་དེ་ནས་ད་སང་ནེམ་འདུལ་བའི་སྡེ་སྣོད། མདོ་སྡེའི་སྡེ་སྣོད་ཟེར། ད་མདོ་སྡེ། མདོ་སྡེ་ཟེར་ན་དེ་ནས་སུ་ཏྲ་ཟེར་བ། ད་འུ་ཅི་ English སྐད་ལ་སུ་ཏྲ། སཾ་སྐྲྀཏ་ནང་ལོ་ལ་མདོ་སྡེ། མདོ། མདོ་ཟེར་ན་ད་དཔེར་ན་བ་གི་གི་ཆོས་སྐྱོར་ཟེར་ན་ག་ནི་མི་དེ་བླ་མ་ཇོ་མོ་གི་སྐྱོར་དགོས་ནི། འོ་ཡོ་ཨ་སི་ལི་དཔེར་ན་བཀའ་འགྱུར་དང་བསྟན་འགྱུར་འབུམ་གྱི་ཉོ་ཆོག་བ་ཇར་གྱི་ཆོས་སིལ་གྱི་ནི་བ་ཇར་གྱི་སིལ་དགོས་ཡིན་གྱི་འདུག། འབུམ་དང་ཨི་པོ་ཏི་གི་འབུམ་གྱི་འོ་དེ་ནོ། ད་འབུམ་འོ་དེ་གྱི་མདོ་ཡིན་ནོ་ཡིན་ཅི། འབུམ་ད་བ་གི་འབུམ་པོ་ཏི་ 12 ཟེར་མི་ཟེར། འབུམ་པོ་ཏི་ 12 ཟེར། འབུམ་ཅི་བི་ལ་ཟེར་བ་ཟེར་ན་འོ་དེ་ནང་ལོ་ལ་ཤོ་ལོ་ཀ་ 100000 བཞུགས་པ། ད་འབུམ་ཟེར་ན་ 1 लाख ཟེར། 1 लाख ཀུ་ཤི་ཧིན་དི་ལ་འབུམ་ཟེར་ན། འབུམ་ཟེར་ན་ 1 लाख ཟེར། དེ་ནས་འོ་དེ་ནང་ལོ་ཤོ་ལོ་ཀ། ཤོ་ལོ་ཀ་ཟེར་ན་ཁོའི་ལེའུ་ chapter འདྲ་བ་ཞིག། chapter ཁོ་ར་ 1 लाख ཡོད་ག། འོ་དེ་བི་ལ་བ་གི་ཁོ་རི་དཔེ་ཆ་ཁོ་རི་མིང་ལ་འབུམ་མིང་བཏགས་རེ་ཡིན་ཅི། དེ་ནས་བ་གི་བརྒྱད་སྟོང་པ་ཟེར་མི་དེ་ཞིག་བརྒྱད་སྟོང་པ་ཟེར་ཏེ། དེ་ནས་བརྒྱད་སྟོང་པ་མ་འབུམ་འགབ་ལ་བཞི་ཁྲི་ཉི་ཁྲི་ཟེར། ཉི་ཁྲི་པོ་ཏི་གསུམ་བཞི་ཡོད་མི་འདུག་པ་ཅི། ཉི་ཁྲི་ཟེར་ན་ཁྲི་གཉིས་ཟེར། ཁྲི་གཉིས་མ་ཏ་ལབ་ 20,000 ཧེ་ན། ཁོ་ཉི་ཁྲི་དེ་འབུམ་གྱི་ཡང་ཨ་ནི་ཁོ་རང་ཉུ་སེ་ short version ཁྲོ་བ་ཞིག་ཉུ་སེ་བསྡུས་བན་དེ། ད་རྒྱས་ཤོས་དེ་འབུམ་པོ་ཏི་ 12། འོ་དེ་ཉུ་སེ་བསྡུས་ན་ཉི་ཁྲི་པོ་ཏི་བཞི་གསུམ། ད་ཉི་ཁྲི་ཟེར་མཁན་དེ་ཉི་ཁྲི་པོ་ཏི་བཞི་ནང་ལ་ཅབ་ཊར་ 20,000 ཅབ་ཊར་བ། ད་བ་གི་ཀྲུ་ཅུ་བ་གི་དཔེ་ཆ་ནང་ལ་ཅབ་ཊར་མང་ན་ 10 15 འོ་དེ་མ་ནི་ཡོང་མ་ཡི། ད་ཅབ་ཊར་ཁོ་རང་ 20,000 ཅབ་ཊར་བ་འོ་དེ་ཕི་ལ་ཁྲི་གཉིས། མིང་ཁོ་རང་ལ་ཉི་ཁྲི་ཟེར་བཏགས། དེ་ནས་འོ་དེ་ན་བསྡུས་ན་ད་ shortest version དེ་དེ་ནི་བརྒྱད་སྟོང་པ། བརྒྱད་སྟོང་པ་ཟེར་ཏེ་ཁོ་བརྒྱད་སྟོང་ཟེར་ད་སྟོང་བརྒྱད་ཟེར་ཅི། ཁོ་རང་འོ་དེ་ནང་ལ་ཁོ་རང་ཡང་ཅབ་ཊར་ 8000 ཡོད་གོ། ཅབ་ཊར་ 8000 ཡོད་གོ། འོ་དེ་ཁོ་རང་མིང་བརྒྱད་སྟོང་པ། བརྒྱད་སྟོང་པ་བཏགས་པ་ཡིན་ནི་ཅི། འོ་དེ་ཁོ་ཡང་ཁོ་རང་ཅབ་ཊར་ 8000 ཡོད་གོ། དེ་ནི་ཁོ་རང་ཉུ་བསྡུས་ཤོས་ཁྲོ་བ་ཞིག་པོ་ཏི་གཅིག་མིན་མེད་ད་འོ་དེ། ད་འོ་དེ་ནང་ལ་ཡང་ཁོ་མདོ། དེ་ནས་འོ་དེ་གི་མདོ་ཡིན་ནི་ཅི། ད་མདོ་ཟེར་མཁན་དེ་ཨ་སི་ལི་བྱས་ན་ཁོ་རང་ཆོས་སྤེལ་མཁན་ཅིག་ཡིན་ན་དེ་ནས་ཁོ་རང་རང་རང་སོ་སོ་གི་སིལ་དགོས་ཡིན་ཅི་དེ་གང་གུ་ལུ་ཅི་ཞིག་ད་བ་གི་ཡང་ཀལ་ཆར་ཁྲོ་བ་ཆ་ཞིག་ཅིག་ལོ་གཅིག་ལ་ཕེར་ཅིག་སིལ་དགོས། ད་འོ་དེ་ཡག་པོ་ཡིན་ནི་ཅི། བླ་མ་ཇོ་མོ་གི་གདན་ཞུས་ཡང་ཆོས་སིལ་ལེ་གི་གདན་ཞུས་ཅིག་ཁོ་རང་དད་ལྡན་ཅོག་སུ་ཁོ་རང་རང་རིན་ལྡན་ཅོག་སུ་སིལ་བུ་དེ་ནི་ཚར་སོང་བློ་བདེ་ཅོག་སུ་ཡོང་དེ། ཨ་སི་ལི་བྱས་ན་ཁོ་རང་རང་རང་སོ་སོ་གི་ནེམ་གུ་ལུ་ཅིག་སིལ་འོ་དེ་ནང་ལ་ཅི་གསུང་བོར་བ་ཡིན་ན་འོ་དེ་ནང་ལ་ཡིན་ཅི་ཁོ་རང་སྒོམ་རྒྱབ་ན་མེ་ཌི་ཊེ་ཤན་དྷྱ་ན་བསླབ་པ་ཏིང་ངེ་འཛིན་གྱི་སྐོར་ཅིག་ཕོ་ཀ་སི་ཆོས་ལ་དོ་སྣང་བཙུགས་བསྟན་འཇུག་ད་འོ་དེ་ནང་ཉལ་ལོག་བ་ད་ ནེམ་བསླབ་པ་གསུམ་དང་དྲན་པ་ཉེར་གཞག་བཞི་དང་བདེན་པ་གཉིས་དང་བདེན་པ་བཞི་དང་ད་འོ་དེ་དག་པོ་འོ་དེ་ནང་ཉལ་ལོག་བ་ཡིན་ཅི། ད་བ་གི་ཡང་ཅིག་ལས་མང་པོ་སོང་ཙང་ཡང་ཅིག་ཊའིམ་མེད་ད་སིལ་ན་འཇུ་འཇུ་འཇུ་མ་ཡི། ད་ཡིན་ན་ཡང་ཉུ་སེ་ཉུ་སེ་སིལ་ན་འགྲིག་ག་ཅི། མདོ་བཅུ་ཀུན་བཅུ་ཀུན་ཡོང་བ་ཡང་། ད་མདོ་ཆེན་པོ་ཅིག་ཡང་ཉོ་ཅིག་སིལ་ན་ཡང་འོ་དེ་ཡོང་མེད་འགྲོ་ཅི་ཟེར་བ་སྤོབས་པ། འོ་དེ་ཡོང་མེད་འགྲོ་ན་ཡང་མདོ་བཅུ་ཀུན་བཅུ་ཀུན་ཡོང་བ་ཡང་ལང་ཀ་བ་ཏ་ར་སུ་ཏྲ་ཁྲོ་བ། དཔེར་ན་ཤེས་རབ་སྙིང་པོ། ཤེས་རབ་སྙིང་པོའི་མདོ། མདོ་སྡེ་ཤེས་རབ་སྙིང་པོ། དེ་ནས་པྲཛྙཱ་པཱ་ར་མི་ཏཱ་ཧྲྀ་ད་ཡ་སུ་ཏྲ་ཟེར་བ། འདི་སྐད་དེ་ཤེས་རབ་སྙིང་པོ་དེ་མང་ཆེ་ཤེས་ཡོད། ཤེས་རབ་སྙིང་པོ་མ་དེ་ཡང་མདོ་བཅུ་ཀུན་བཅུ་ཀུན་མང་པོ་ཡོང་དོ། དེ་ནས་འོ་དེ་རྗེས་ལ་ཉུང་ཤས་ཁོ་ interest སྤྲོ་བ་ཉུང་ཤས་བོར་ཞིག་སིལ་ན་དེ་ཡང་གལ་ཆེན་པོ་ཡིན་གྱི་འདུག་ན། དེ་ནས་འོ་དེ་དེ་ནས་བསླབ་པ་མདོ་སྡེ་གི་སྡེ་སྣོད་སུ་ཏྲ་པི་ཊ་ཀ་གི་དེ་ནས་བསླབ་པ་ཏིང་ངེ་འཛིན་གྱི་བསླབ་པ་ཧེ་ན། ཨ་ནི་སུ་ཏྲ་པི་ཊ་ཀ་གི་དེ་ནས་དྷྱ་ན་སྐོར་ལ། དེ་ནས་ད་དཔེར་ན་ཨ་དྷི་ཤཱི་ལ་ཤིཀྵ། ཨ་དྷི་ས་མ་དྷི་ཤིཀྵ། ས་མ་དྷི། ད་ཏིང་ངེ་འཛིན་ཟེར་ན་ས་མ་དྷི་ཟེར་ཨིན་ཅི་དུག། ས་མ་དྷི་སྐོར་ལ་ཏིང་ངེ་འཛིན་ཅི་དུག། ད་ཏིང་ཤོས་དེ་ཅི་ནོག་པ་ཟེར་ན་དེ་ནེ་པྲ་ཛྙཱ། ཨ་ནི་པྲ་ཛྙཱ། ཨ་ནི་པྲ་ཛྙཱ་དེ་ཅི་ནོག་པ་ཟེར་ན་དེ་ནེ་ཤེས་རབ། ཤེས་རབ་ཟེར་མཁན་དེ་ད་གལ་ཆེ་ཤོས་དེ་ཨིན་ཅི་དུག། ད་ཡན་ལག་འདི་དག་ཐམས་ཅད་ནི་ཐུབ་པས་ཤེས་རབ་དོན་དུ་གསུངས་ཟེར་ནས་དེ་ནེ་ཁོ་རང་སངས་རྒྱས་ཀྱིས་གསུངས་པ་མི་འདུག། རྒྱལ་སྲས་ཆེན་པོ་ཞི་བ་ལྷ་གིས་ཡང་དེ་ནེ་ཁོ་རང་ད་བ་རྒྱ་གི་སྦྱིན་པ་ཚུལ་ཁྲིམས་བཟོད་པ་བརྩོན་འགྲུས་ཁོ་རང་དག་པོ་དེ་ཁོ་རང་འདི་མང་དེ་ཁོ་རང་འོ་ཅག་གི་རྒྱུད་ལ་ཤེས་རབ་ཡངས་པོ་ཞིག་སྐྱེས་ན་ཕི་ལ། ད་ཤེས་རབ་ཟེར་མཁན་དེ་དེ་ནེ་པྲ་ཛྙཱ། པྲ་ཛྙཱ་ཟེར་ན་དེ་ནེ་ཝིས་ཌམ། ཝིས་ཌམ་ཟེར་ན་དེ་ནེ་ཅི་ཟེར་ཅི་འདུག་པ་ཟེར་ན་བདེན་པ་ཤེས་ཁྱོད་ན་ཞིག། བདེན་པ་ཤེས་ན་གི། ད་བདེན་པ་ཟེར་ནི་ག་ཟུག་ཁྲོ་བ་ཅིག་ལ་ཟེར་བ་ཟེར་ན། དེ་ནེ་ཨི་མེ་ཏོག་བདེ་མོ་འདུག། ད་ཨི་མེ་ཏོག་བདེ་མོ་འདུག། ཨི་བདེན་པ་ཨིན་ནོག་པ་ཟེར་ན་དེ་ནེ་ཁོ་རང་བདེན་པ་ཨིན་འགྲོ་ན། ཀུན་རྫོབ་བདེན་པ་དོན་དམ་བདེན་པ་ཟེར་ཡང་མི་འདུག་པ་ཅི། དེ་ནེ་ངོ་གིས་ཨི་མེ་ཏོག་བདེ་མོ་མཐོང་བ་དེ་ནེ་ཡང་ད་ངོ་གི་བསམ་པ་ཨི་མེ་ཏོག་བདེ་མོ་ཨིན་ཟེར་པོ་ར་ 100% བདེ་མོ་ཨིན། मतलब चाहे कुछ भी हो जाए། མེ་ཏོག་བདེ་མོ་ཨིན་ནོག། ད་མི་གཞན་མ་ཞིག་གིས་ཨི་བདེ་མོ་མི་འདུག། ཨི་བདེ་ན་འཇུ་མི་འདུག་ཅེས་སོང་ན་ཡང་དེ་མ་ཁ་ར་ཅི་ཟེར་གྱི་འདུག་ཟེར། ཨ་ནི་ཁོ་ར་དེང་སང་ད་ཤེས་མི་འདུག་ཅི་ཞིག་གང་ཅི་འདུག་བ་རྒྱ། འོ་དེ་བའི་བདེན་པ་མ་ཤེས་པ་ཨ་ནི་ཁོ་ར་ཀོན་ཕིའུ་ཞན་ནང་ལ་བུད་འགྲོ་ཡིན་ཅི་འདུག། མི་ཚེ་དེ་ཀོན་ཕིའུ་ཞན་ནང་ལ། འོ་དེ་བ་ལ་བདེན་པ་ཤེས་ན། བདེན་པ་ཤེས་སོང་ན་བདེན་པ་ཟེར་མཁན་དེ་དེ་ནེ་ཅི་ཡིན་གྱི་འདུག་པ་ཟེར་ན་དེ་ནེ་ད་བདེན་པ་ཟེར་མཁན་དེ་ཁོ་ར་ཨི་ཟུག་སུ་ཡིན་ནོག་ཟེར་ནས་བཤད་ཆོག་ཅིག་ག་བོ་ཡིན་གྱི་འདུག། དཔེ་ཆ་ནང་བཞིན་ལ་ཡོང་འདུག། ད་བདེན་པ་ཟེར་མཁན་དེ་མཚམས་མཚམས་ཁོ་ར་ཀ་བི་ཀ་བི་ནི་ཡང་བདེན་པ་ཟེར་ན་དེང་ཟེར་ན་མེད་ཀག་ཟེར། ཁོ་ར་བ་རྒྱ་གིས་མཐོང་བསྡད་མཁན་ཚོར་བསྡད་མཁན་ཁོ་ར་ཉན་བསྡད་མཁན། ཕིལ་བཟོ་དག་པོ་རྫུན་མ་ཡིན་ནོག། རྫུན་མ་ཡིན་ནོག། རྫུན་མ་ཡིན་ནོག་མ་ཏ་ལབ། जो हम सोचता है वो सच नहीं है, जो हमें दिखता है वो सच नहीं है, जो हम फील करता है वो सच नहीं है। ཅིག་ཁོ་རང་ཅི་ཟེར་དགོས་ཤེས་པ་དེ་ནི་སྣང་ཚུལ་དང་གནས་ཚུལ་གཉིས་པོ་དེ་ཁོ་རང་ཨ་ལག་ཡག་པོ་ཞིག་ཤེས་ན་དེ། དེ་ནེ་འོ་དེ་བ་རྒྱ་མ་ཤེས་པ་སོང་ཙང་དེ་ནེ་བ་རྒྱ་ནི་ཁོ་རང་སྣང་ཚུལ་གཅིག་པོ་ལ་མགོ་འཁོར། འཁྲུལ། དེ་ནེ་འཁྲུལ་ཞིག་དེ་ནེ་འོ་དེ་སྣང་ཚུལ་གྱིས་བ་རྒྱ་གི་ཚོར་བ་ལ་ནང་པོ་དེ་ཨི་ཕེག་ཊི། ཨི་ཕེག་ཊི་ཞིག་དེ་ནེ་བ་རྒྱ་གི་ལས་འདྲ་མི་འདྲ་བསགས་ཅིག་ཡོང་བ་ཡིན་གྱི་འདུག། ད་ཝིས་ཌམ་བདེན་པ་ཟེར་མཁན་དེ། དེ་ནེ་ཝིས་ཌམ་པྲ་ཛྙཱ་ཟེར་མཁན་དེ་ཁོ་རང་འུ་ཅག་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་ཆོས་ཁོ་ནང་ནེ་ཁོ་རང་གལ་ཆེ་ཤོས་ཅིག་ཡིན་ནོག། ད་པྲ་ཛྙཱ་ཝིས་ཌམ་ཟེར་མཁན་དེ། དེ་ནེ་ཝིས་ཌམ་ཟེར་མཁན་དེ་ཁོ་རང་ reality को जानना। सत्यता को जानना। वैसे हर ཆོས་ལུགས་ཀྱི་ཤེས་ཀ་ཤེས་ཅེ། དེ་ནེ་ हर धर्म ཉོ་ཞིག་ལྟར་བུ་སོང་ན་ཧིན་དུ་གི་ཡ་ཤེས་ཀ། ཧིན་དུ་གི་ཁོ་ཤར་གི་ཡང་པར་སི་པེག་ཊིབ་ཟེར། ཁོ་ཤར་གི་ཡང་བསམ་བློ་བཏང་སྟངས་ཀྱི་བདེན་པ་ཅི་ནོག་པ་ཟེར་ན་དེ་ནེ་ཁོ་ར་ ऊपर वाला ཅིག་ཁོ་ར་ परमात्मा ཅིག་ཤེས་ན་ཡོང་མི་འདུག་ཅེ། ཁོ་ར་ परमात्मा ཟེར་ཅི་བཏང་ན་ཡོད་གོ། ཁོ་ར་ वही सब कुछ है, वही हम लोगों को बनाता है, वही हम यहाँ पर भेजता है, ये तो सच है ཟེར་ནེ། དེ་ནེ་འོ་དེ་ཡང་བདེན་པ་ཡིན་ནོག་ཟེར། དེ་ནེ་ཡང་ཅིག་མུས་ལིམ་གྲུབ་པ་ཅིག་ལ་ཨིས་ལམ་དྷརམ་ནང་ལ་བུ་སོང་ན་དེ་ནེ་ཁོ་རང་ཨལ་ལ་ཡོད་གོ། དེ་ནེ་ཁོ་རང་ཀྲི་ཨེ་ཊར་ཡོད་གོ། ཁོ་རང་ཨལ་ལ་དེ་ཁོ་རང་བདེན་པ་ཡིན་ནོག་ཟེར་ནེ་དེ་ནེ་ཁོ་ཅིག་གི་ཡང་བདེན་པ་ཟེར་མཁན་དེ་ཕི་ཏ་ལ་བཙལ་ན་ཞིག། དེ་ནེ་ཡང་ཀྲི་སི་ཊི་ཡ་ནི་ཊི་ཁོ་རང་ཁོ་ཅིག་ཡེ་ཤུ་གི་ཆོས་ནང་ལ་ཡིན་ན་ཡང་ཁོ་ཅིག་གི་བདེན་པ་ཞིག་བཤད་ན་གོ། དེ་ནེ་ནང་པའི་ཆོས་ནང་ལ་བདེན་པ་ཟེར་མཁན་དེ་ཅི་ནོག་པ་ཟེར་ན། བདེན་པ་ཨ་སི་ལི་དེ། དེ་ནེ་ཁོ་རང་རང་རང་སོ་སོ་གི་དེ་ནེ་མིག་གིས་བདེ་མོ་མཐོང་མཁན། ཨམ་ཅོག་གིས་སྙན་པོ་ཚོར་མཁན། དེ་ནེ་ལྕེ་གིས་ཞིམ་པོ་ཚོར་མཁན། ལུས་པོ་གིས་དེ་ནེ་འཇམ་པོ་དང་ཡག་པོ་ཚོར་མཁན་ཡ། ཁོ་རང་དག་པོ་རང་རང་སོ་སོ་གི་ཨེ་ནི་ཁོ་རང་ཨི་ཟུག་སུ་ཚོར་བསྡད་མཁན་ཡིན་ནོག་མ་གཏོགས་ཨ་སི་ལི་ལ་ཁོ་རང་ངོ་རང་གིས་གང་བདེ་མོ་མཐོང་བ་ནང་བཞིན་ཕི་ཏ་ནེ་བདེ་མོ་ཡོད་གོ་པ་ཟེར་ན། འོ་དེ་མེད་ཀག་ཟེར། འོ་དེ་བདེན་པ་མ་ཟེར། བདེན་པ་འོ་དེ་མ་ཟེར་ད། འོ་དེ་བ་རྒྱ་འོ་དེ་བདེན་པ་ཡིན་ནོག་བསམ་རེ་འཇུ་དོ་ཁོ། असली जो मुझे दिखता है वही सही है, वही सच है। དེ་ནེ་ एक तरफ से ཅི་ཡོད་གོ་བ་རྒྱ། मैं तो हमेशा ངོ་བདེན་པ་ཡིན་ངོ་། ངོ་ནི་དྲང་པོ་ཡིན་ངོ་ཟེར་ཡ། མི་སུ་ཡིན་ན་ངོ་ནི་བདེན་པ་ཡིན་ངོ་ཟེར། ཉོ་ཉན་ན་མ་ཉན་ན་ངོ་བདེན་པ་ཡིན་ངོ་ཟེར་ནི་ཁོ་རང་མི་ཟེར་མི་ཕ་ཅི་མེད་ཀག་ད། मतलब सब लोग सोचते हैं कि मैं सच हूँ। ད་ཁོ་འོ་དེ་ཡང་ बौद्ध धर्म ནང་ལ་ཅི་གསུང་བ་ཞིག་འདུག་ཟེར་ན། मैं सच हूँ འོ་དེ་བསམ་བློ་ཉོ་རང་འོ་དེ་ཁོ་རང་འཁྲུལ་བསྡད་མཁན་ཡིན་གྱི་འདུག་ཟེར་ཁོ་རང་། དེ་ནེ་ मैं सच हूँ ཟེར་ན་མི་གཞན་མ་ལྟ་བུ་བཟུང་རྒྱུ་ཡིན་ནོག་ཟེར་འགྲོ་པ་ཞིག་ཡོད་མི་རུང་ཞིག། དེ་ནེ་ཁོ་རང་ཨི་གོ་བ་རྒྱ་གི། དེ་ནེ་ཁོ་རང་བདེན་པ་ཟེར་མཁན་དེ་ཡང་དོད་དོད་ནི་ཡང་ཅིག་ཤེས་ན་མེད་མཁན་ཅུང་ཟད་ཞིག། བ་རྒྱ་ཤེས་རབ་སྙིང་པོ་མགོ་ལ་ཡོད་མི་དེ་ཅིག། སྨྲ་བསམ་བརྗོད་མེད། སྨྲ་བསམ་བརྗོད་མེད་ཤེས་རབ་ཕ་རོལ་ཕྱིན། མ་སྐྱེས་མི་འགག་ནམ་མཁའི་ངོ་བོ་ཉིད། སོ་སོ་རང་རིག་ཡེ་ཤེས་སྤྱོད་ཡུལ་བ་ཟེར་ནེ། སོ་སོ་རང་རིག་ཟེར་ན་ཅི་ཟེར་གྱི་འདུག་པ་ཟེར་ན། सच ཟེར་བདེན་པ་ཟེར་མཁན་དེ་ཁོ་རང་སོ་སོ་རང་རིག་པའི་ཡེ་ཤེས། ཨ་ནི་ཁོ་རང་ self awareness རང་རང་སོ་སོ་གི་དེ་ནེ་ཁོ་རང་ अनुभव के माध्यम से ཤེས་ན་ཞིག་ཡིན་ནོག་མ་གཏོགས། དེ་ནས་ཁོ་རང་ཡང་ཅིག་མི་ལ་ཨེ་ནས་ཁོ་རང་བཤད་དུ་འགྲོ་སོང་ན་ཡང་ काफ़ी ཁག་པོ་ཅིག་ཆགས་འགྲོ་གི་ཡིན་ནོ། འོ་དེ་བོ་ལ་དེ་ནས་སངས་རྒྱས་ཀྱིས་ཀྱང་ཁོང་སངས་རྒྱས་ཞིག་དེ་ནས་བདུན་ཕྲག་བདུན་ཧྲིལ་པོ་ཅིག་ཆོས་མ་གསུང་བར་ཨེ་ནས་ཁོ་རང་སྒོམ་རྒྱབ་ཅིག་བཞུགས་པ་ཟེར། དེ་ནས་སྒོམ་རྒྱབ་ཅིག་བཞུགས་པ་ཟེར། ཅི་བོ་ལ་བཞུགས་པ་ཟེར་ན་དེ་ནས་སངས་རྒྱས་ཁོང་གི་ཐུགས་ལ་དགོངས་པ་ཟེར། ཟབ་ཞི་སྤྲོས་བྲལ་འོད་གསལ་འདུས་མ་བྱས། བདུད་རྩི་ལྟ་བུའི་ཆོས་ཤིག་ཁོ་བོས་རྙེད། སུ་ལ་བསྟན་ཀྱང་གོ་བར་མི་འགྱུར་བས། མི་སྨྲ་ནགས་ཀྱི་ནང་དུ་གནས་པར་བྱ་ཟེར་ནས། ད་ जो मैंने सच खोजा है, དེ་ནས་ཁོང་གིས་བདེན་པ་ཅིག་ मैंने अनुभव के माध्यम से जो मुझे सच प्राप्त हुआ है, དེ་ནས་ང་བོས་ཅིག་མི་གི་ལ་བཤད་དུ་བུད་སོང་ན་ནི། शायद लोग समझे མི་གི་ཧ་གོ་ཞིག་ནི་གོ་ཞིག་མེད། དེ་ནས་ཤེས་ན་འཇུ་མི་འདུག། शायद उल्टा समझ བུ་ཡོང་ क्या पता। འོ་དེ་བོ་ལ་དེ་ནས་ इससे तो बेटर है कि मैं खुद मतलब ध्यान में लीन होकर बैठ जाऊं। འོ་དེ་འདྲ་བ་ཅིག་ཐུགས་ལ་དགོངས་པ་ཟེར། कभी कभी བ་ཅིག་གི་བསམ་བློ་ཡོང་བ། ཅིག་བ་ཇར་ཅིག་གི་དཔེར་ན་ཕི་ལིང་རྒྱ་དོད་དོད་མི་གི་ལ་ཨེགསི་པི་ལེན་བཟོ་རུ་ཟེར་ན་དེ་ནས་མི་གི་ཧ་གོ་མ་འཇུ་འཇུ་ཞིག། मतलब मुश्किल है समझना। དེ་ནས་བོར་བཏང་ན་དགའ་མེད་ལབ་ཞིག། དེ་དེ་བ་ཇར་འཁྲུག་པ་ཉུང་སེ་ཉུང་སེ་ཤོར་ཟེར་ན་དེ་ནས་ཡང་ हर किसी के साथ होता है བ་མི་དག་པོ་མཉམ་པོ་ཡོང་བ་ཡོང་ཅི། ཅིག་རང་རང་སོ་སོ་ལ་ཅིག་ནེམ་ཡང་སེམས་ལ་ཅིག་སྡུག་བསྔལ་འཁྲུག་པ་ཉུང་སེ་ཉུང་སེ་ཡོང་ཏེ་ཡང་ཡ་ཏོ་རོ་ཅིག་འཇུ་འཇུ་ཅིག་ཧ་གོ་མ་བོར་གཏོང་བ་ཏོ་མ་བ་ཁྱི་ཅིག་འུ་ཐུ་ཅུ་ཀུན་ལ་ཁོ་ཅིག་ལ་ཡང་བཤད་དུ་བུད་སོང་ན་ཧ་གོ་མ་ཉུང་སེ། ཅི་ཟེར་ན་ उन्होंने बिल्कुल feel नहीं किया है, उन्होंने अनुभव नहीं किया है ना। འོ་དེ་བོ་ལ་ཧ་གོ་ཞིག་མི་ནང་ག་བ་ཡོང་ངན་ཅི་དོ། འོ་དེ་བོ་ལ་དེ་ནས་ཁོ་རང་སོ་སོ་རང་རིག་ཡེ་ཤེས་སྤྱོད་ཡུལ་བ། དུས་གསུམ་རྒྱལ་བའི་ཡུམ་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ་ཟེར་ཏེ། ཚོད་མེད་དེ་ནི་ཁོ་རང་ཤོ་ལོ་ཀ་གཏིང་ཟབ་པོ་རྒྱ་ཆེན་པོ་ཡིན་ཅི་དོ་ཡིན་ན། འོ་དེ་བོ་ལ་དེ་ནས་བསླབ་པ་ཤེས་རབ་ཀྱི་བསླབ་པ་དེ། དེ་ནས་བསླབ་པ་ཤེས་རབ་ཀྱི་བསླབ་པ་དེ། དེ་ནས་བསླབ་པ་ཟེར་ན་དེ་ནས་ शिक्षा। शिक्षा ཟེར་ན་དེ་ནས་ एक तरह से ज्ञान ཡིན་ན། ཅིག་བ་ཅིག་གི་ཨེ་ནི་ཁོ་རང་ knowledge gain བཟོ་ན། དེ་ནས་འོ་དེ་ད་བསླབ་པ་ཤེས་རབ་ཀྱི་བསླབ་པ་དེ་གང་ནང་ནས་གསུངས་པ་ཟེར་ན་མངོན་པའི་སྡེ་སྣོད་ཟེར། མངོན་པའི་སྡེ་སྣོད། མངོན་པའི་སྡེ་སྣོད་ཟེར་ན་དེ་ནི་ཨ་བྷི་དྷརྨ་པི་ཊཀ། ཨ་བྷི་དྷརྨ་པི་ཊཀ། མངོན་པའི་སྡེ་སྣོད། དེ་ནི་མངོན་པའི་སྡེ་སྣོད་ཟེར་མཁན་དེ་དེ་ནི་ཡང་བ་ཅིག་གི་ད་ཡུ་ཟུག་སེ་ཝུ་ཇི་ཡང་བོད་བརྒྱུད་ནང་བསྟན་ཟེར་ད་ཝུ་ཇི་ཊི་བེ་ཊན་གྱི་བུ་དྷི་ཛིམ་ནང་ལ་ཨ་བྷི་དྷརྨ་པི་ཊཀ་མངོན་པའི་སྡེ་སྣོད་ཟེར་མཁན་དེ་ཡུ་ཟུག་སེ་ अलग से མེད་ག་ཡང་། ཁོ་འདུལ་བའི་སྡེ་སྣོད་དང་ཨེ་ནི་ཁོ་རང་མདོ་སྡེའི་སྡེ་སྣོད་ནང་ལ་ཨེ་ནི་ཁོ་རང་ཆོས་རྣམས་ཀྱི་རང་དང་སྤྱིའི་མཚན་ཉིད། बौद्ध धर्म में जो रियलिटी के बारे में बताता है, वही अभिधर्म पिटक है। वही ཨེ་ནི་ཁོ་རང་ཝིས་ཌམ་ཨེ་ནི་ཁོ་རང་ཤེས་རབ་འཕྲོད་པ་ཅིག་ཡིན་ཅི་དོ་ཡིན་ཅི། དེ་ནི་འོ་དེ་བོ་ལ་དེ་ནི་ཝུའི་གསུམ་པོ་དེ་དེ་ནི་ शील समाधि प्रज्ञा। शील समाधि प्रज्ञा དེ་ཁང་པ་འཕྲོད་པ་ཡིན་ན་ཀ་གསུམ་འཕྲོད་པ་ཞིག་ཡིན་ན་ཁང་པ་གི་ཀ་གསུམ་འཕྲོད་པ་ཞིག་ཡིན་ནོ། དེ་ནི་མི་ཡག་པོ་ཞིག་ཆགས་དགོས་ན། ཨེ་ནི་ཨསི་ལི་ཁོ་རང་མི་ད་ཡག་པོ་ཟེར་ན་ད་ག་འདྲ་ཞིག་ཙུག་ག་ཟུག་འཕྲོད་པ་ཅིག་ཟེར་དགོས། དེ་ནི་མི་ཡག་པོ་ཞིག་ཟེར་ན་ད་མདོར་ན་དེ་ནི་རང་རང་སོ་སོ་གི་དེ་ནི་སེམས་རྒྱུད་ཀྱི་ཉོན་མོངས་ཁོ་རང་ནེ་གེ་ཊིབ་ཐོཊ་བི་ཅར་དག་པོ་ཁོ་རང་མེད་པ་ཆགས་ཅིག་དེ་ནི་ཁོ་རང་རི་ཡ་ལི་ཊི་ཤེས་དགོས་ན་བདེན་པ་ཤེས་དགོས་ན་དེ་ནི་ཝུའི་ शील समाधि प्रज्ञा ཡིན་ན་ཚུལ་ཁྲིམས་ཏིང་ངེ་འཛིན་ཤེས་རབ་གསུམ་པོ་དེ་དེ་ནི་ཁོ་རང་པི་ལར་ནང་བཞིན། ཁང་པའི་ཀ་ནང་བཞིན་ཡིན་ནོ། དེ་ནི་ཝུའི་གསུམ་པོ་དེ་དེ་ནི་ཁོ་རང་ལམ་ནང་བཞིན་ད་ལམ་བསླབ་པ་གསུམ་ཟེར་དེ་ཅི་ལམ་ནང་བཞིན་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཐོབ་ན་ལ་དེ་ནི་ལམ་ནང་བཞིན་ཡིན་ནོ། དེ་ནི་ཝུའི་གསུམ་པོ་ལམ་ལ་དེ་ནི་བ་ཅིག་འགྲོ་ཁྱུད་ནང་གི་ कोशिश བཟོ་དགོས་ཤེས་ཡིན་ན། དེ་ནི་ཝུའི་གསུམ་པོ་གི་ལམ་ལ་དེ་ནི་བ་ཅིག་ཡག་པོ་ཞིག་བུད་སོང་བ་ཡིན་ན་དེ་ནི་ཁོ་རང་ एक न एक दिन དེ་ནི་ཁོ་རང་ཙུག་ཡིན་ན་མིན་ན་བ་ཅིག་སཏྱ་ཏ་གི་ཨ་ནི་ཅི་ཟེར་དགོས་ཤེས་པ་ཌེ་སི་ཊི་ནེ་ཤན་ཁོ་འགྲོ་ས་ལ་སླེབས་ཀག་སི། དེ་མིན་ནི་བ་ཅིག་མི་ཚེ་ནང་ལོགས་ལ་དེ་ནི་བ་ཅིག་མི་ཚེ་ནང་ལ་ཅིག་བ་ཅིག་པ་རའི་ཡོ་རི་ཊི་དེ་ནི་ཁོ་རང་ཨི་གོ་ལ་སྤྲད། ང་ཟེར་མཁན་དེ་རྩ་ཆེན་པོ་ཁར་རྐྱང་སྟེ་དངུལ་ཟེར་མཁན་དེ་རྩ་ཆེན་པོ་ཁར་རྐྱང་སྟེ་ཅིག་དེ་ནི་འོ་དེ་དངུལ་དང་མི་ཚེ་དང་ཐོབ་དང་གོ་ས་དང་འོ་ཡ་ཨ་ནི་ཁོ་རང་ལམ་བཟོས་ཤིག་བུད་སོང་ན་དེ་ནི་ནམ་འགྲོ་ས་ अलग ཅིག་སླེབས་ཀག་སི། སྡུག་བསྔལ་འགྲོ་ས་ལ། འོ་དེ་བས་ལ་དེ་ནི་ལམ་བསླབ་པ་གསུམ་ཟེར་མཁན་དེ། ཁོ་རང་ཚོད་མེད་དེ་ནི་གལ་ཆེན་པོ་ཡིན་ཅི་ཡིན་ཅི་ན། ལམ་བསླབ་པ་གསུམ་གྱི་ཉམས་ལེན་ཟེར་མཁན་དེ། དེ་ནས་ད་ལམ་བསླབ་པ་གསུམ་གྱི་ཉམས་ལེན་དེ་ཡག་པོ་ཡོད་སོང་བ་ཡིན་ན། ཡག་པོ་ཡོད་སོང་ན་དེ་ནི་རྒྱ་ཆེན་པོ་དེ་ནི་ཅིག་ལོ་དང་ལོ་ད་ནང་པའི་ཆོས་ལ་སྦྱངས་ན་མ་སྦྱངས་ན་ཁྱད་པར་འཇུག་མེད་ག། ད་ནི་ཅིག་དཔེ་ཆ་ལྟ་བླ་མ་ཇོ་བོ་གི་ནང་བཞིན་དེ་ཁོ་རང་ཊའིམ་སྟོན་ཅིག་ད་ལོ་དང་ལོ་དཔེ་ཆ་ལྟ་ཁྱུད་ན་ནི་ཡག་ཤོས་ཡིན། ད་དཔེ་ཆ་ལྟ་མ་ཁྱུད་ན་ཡང་དེ་ནི་ཝུའི་ད། ལམ་བསླབ་པ་གསུམ་གྱི་ཝུའི་ལམ་ལ་ཨེ་ནི་ཁོ་རང་འགྲོ་ཁྱུད་སོང་བ་ཡིན་ན། དེ་ནས་ཨསི་ལི་ཁོ་རང་ཅི་ཟེར་དགོས་ཤེས་པ་ད་ཁོ་བདེན་པ་ཤེས་ཁྱུད་ན་གནས་ལུགས་ཤེས་ཁྱུད་ན་ཡོང་བ་ཡིན་ཅི་འདུག་ཡིན་ན། འོ་དེ་བས་ལ་དེ་ནས་ཝུའི་ཨ་བྷི་དྷརྨ་པི་ཊཀ། ཨ་བྷི་དྷརྨ་པི་ཊཀ་གི་ཨེ་ནི་ཁོ་རང་ཤེས་རབ་ཀྱི་བསླབ་པ། སུ་ཏྲ་པི་ཊཀ་གི་དེ་ནས་ཏིང་ངེ་འཛིན་གྱི་བསླབ་པ། ཨེ་ནི་བི་ན་ཡ་པི་ཊཀ་གི་ཨ་ནི་བསླབ་པ་ཚུལ་ཁྲིམས་ཀྱི་བསླབ་པ། བསླབ་པ་གསུམ་གྱི་ཨ་ནི་སྐོར་ལ་གསུང་ངེས་ཀྱི་འདུག་ཡིན་ན། དེ་ནས་ཨི་པི་ཊཀ་སྡེ་སྣོད་གསུམ་དང་མི་སྣང་བ་དེ་འབྲེལ་བ་ཆེན་པོ་ཆགས་དེ་ག། ཨ་ནི་འོ་དེ་བས་ལ་དེ་ནས་བ་རྒྱ་སངས་རྒྱས་ཀྱིས་གསུངས་པའི་གི་སྡེ་སྣོད་གསུམ་པོ་དེ་བ་རྒྱ་ཅིག་མི་སྣང་བ་དེ། འོ་ཨི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་བཀའ་ཡིན་ནོ་བས། བཀའ་འགྱུར་བསྟན་འགྱུར་ཡིན་ནོ་བས། ཅིག་སྒྲོམ་ནང་ལ་ཆུ་ཊི་ནང་ལ་བཤམས་ཀྱི་བོར་བཏང་ངས། ཅི་བས་ལ་བ་ཡིན་ནོ་བས་ཟེར་ན་བ་རྒྱ་ཅང་མ་དེ་ནས་མ་ཅང་ན་དེ་ནས་ཅིག་འོ་ཞར་གྱི་མི་ཚེ་གི་ཁོ་རང་མི་ཚེ་འོ་ཞར་གྱི་ལའིཕ་དང་མཉམ་པོ་ཀ་ནེག་བཟོ་ཆོག་གི་ཡིན་གྱི་མི་འདུག་ཀ་ནེག། ཁོ་རང་ད་དད་པ་དེ་ཡོད་ག་ཡ། ཁོ་སངས་རྒྱས་ཀྱིས་གསུངས་པ་ཡིན་ནོ་ཡ་དད་པ་དེ་ཡོད་ག་ཁོ། ཅིག་དད་པ་ཡོད་ག་དེ་ནས་ཁོ་རང་ཉོས་པུ་ཏི་ནང་ལ་བཅུག་བོར་བཏང་ངས། དེ་ནས་ཁོ་འོ་དེ་ནང་ལ་ཅི་ཟེར་བ་ཅི་བཤད་དོ་བ། ཨ་ནི་བ་རྒྱ་མེཐ་མེ་ཊིག་སི་དང་ཨ་ནི་ཁོ་རང་སའེན་སི་དང་འོ་དེ་དཔེ་ཆ་ཉོས་ཤིག་ཕི་ནང་བཅུག་ཅིག་བོར་མ། ཅི་ལ་ཟེར་ན་འོ་དེ་ནང་གི་ལ་ཁོ་གོ་ས་ཐོབ་ན་དང་ཇོབ་ཐོབ་ན་དང་ནེམ་ནེམ་བ་རྒྱ་པོ་རོབ་ལེམ་ཅུ་གུན་ཅུ་གུན་གྱི་སོལབ་བཟོ་ན་སྐོར་ཞིག་མ་ནི་བཤད་གི་མེད། ད་པོ་རོབ་ལེམ་ཆེ་ཤོས་སོལབ་བཟོ་ན་དེ་འོ་ཞར་གྱི་མི་ཚེ་ནང་གི་དཀའ་ངལ་སེལ་སོལབ་བཟོ་ན་དེ་ད་ཨི་བཀའ་འགྱུར་བསྟན་འགྱུར་ནང་ལ་བཤད་པ་དེ་ཡང་བ་རྒྱ་ཅི་ད་ एक तरह से བ་རྒྱ་ཁ་མེད་ག། ད་ཅིག་ཨེག་སི་པི་ལེ་ནེ་ཤན་བཟོ་ད་མེད། རང་རང་སོ་སོ་ལ་ཡང་ཊའིམ་མེད། དེ་ནས་བསོད་ནམས་ཡང་འཇུ་ཚོགས་བསོད་ནམས་འཇུ་མེད། ཡོད་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཆོས་ཡག་པོ་ཤེས་ན་ལ་བསོད་ནམས་གལ་ཆེན་པོ་ཡིན་འདུག་བསོད་ནམས་བསགས་ཅེས་ཚོགས་བསགས་ཅེས་དེ་ཨ་སི་ལི་བསམ་བློ་བཏང་ན་ཚོགས་བསོད་ནམས་བསགས་ཅེས་དེ་མི་སྣང་བ་དེ་གལ་ཆེན་པོ་ཡིན་འདུག་ཚོགས་བསོད་ནམས་བསགས་ན་ལ་དེ་ནས་ཅིག་ཕྱག་མཆོད་མེ་ཕུལ་ན་དང་སྨོན་ལམ་བཏབ་ན། དེ་ནས་དུས་རྒྱུན་དུ་རང་རང་སོ་སོ་གི་གང་ཁྱུད་ཅི་ཅི་ད་ཨ་ནི་གི་ཡིན་ན་སྨོན་ལམ་ཡག་པོ་བཏབ་དེ་ངོ་མི་སྣང་བ་དོ་སྣང་བྱུང་པི་དེ་ཨ་ནི་གི། ཁོ་རང་དགོང་མོ་ཉལ་ཟེར་ན་ཕྱག་ཕུལ་ཅི་དེ་ནི་ཅིག་ཁོ་རང་ཚིག་གི་དོན་དག་ཧ་གོ་ན་མ་གོ་ན་ཅིག་ཁོ་རང་གིས་སྨོན་ལམ་མི་སྣང་བ་དེ་རྩ་ཆེན་པོ་མང་པོ་ཞིག་བཏབ་ཡོད་མི་འདུག་འོ་དེ་མི་སྣང་གལ་ཆེན་པོ་ཡིན་ཅི་འདུག་ཡིན་ཅི། དེ་ནས་ཐོ་རེ་ལངས་ཟེར་ན་སྨོན་ལམ་ཉུང་སུ་ཉུང་སུ་བཏབ་ན། དེ་ནས་ཡང་ཅིག་དུ་རུང་མཆོད་མེ་འདྲ་མཆོད་མེ་ཅིག་མ་ནི་མ་ཕུལ་ན་ཡང་སྨོན་ལམ་བཏབ་ཅེས་དེ་མི་སྣང་བ་དེ་གལ་ཆེན་པོ། དེ་ནས་ཝུའི་སྨོན་ལམ་དང་འོ་དེ་ཅིག་བཏབ་སོང་ན་ཚོགས་བསོད་ནམས་བསགས་འགྲོ་ཡིན་ཅི་འདུག་ཚོགས་བསོད་ནམས་བསགས་སོང་ན་དེ་ནས་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཆོས་ཡིན་ནས་ཉུང་ཚེ་ཡག་ཏུ་གོ་ན་རང་རང་སོ་སོ་གི་ཅིག་ཉུང་ཚེ་ཡག་ཧ་གོ་ན་ ཞག་མ་རེ་རེ་ཟླ་བ་རེ་གསལ་དུ་གསལ་དུ་གསལ་དུ་འགྲོ་ན་འོ་དེ་ 100% ཡོང་བ་ཡིན་ཅི་འདུག་བརྒྱ་ཆ་ 100། ཨ་ནི་འོ་དེ་བི་ལ་དེ་ནས་སྡེ་སྣོད་གསུམ་གྱི་སྐོར་ལ་དེ་ནས། ད་མང་པོ་ཞུ་མི་དགོས་པ་ཞིག་ཙམ་བྱས་ན་དེ་ནས་ཡང་བ་ཡི་དྲི་བ་དྲིས་ལན་ཡོད་འགྲོ། Question answer ཡིན་ན།